Ok, alò, bèl bonjou manmay. Donk, mwen bien kontan viré wè zòt jòdi-a, donk, pou an nouvo bokantaj. Zòt ja konnèt larèl Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Nou ka risivrè dé moun ki potalan ba péyi-a. É menm délè, menm si nou pa dakò, la, sé pa fòséman lé ka jòdi-a, mé menm si nou pa dakò, nou pou sa bokanté an péyi-tala. Fo nou viré aprann lianné, bokanté ansanm, ansanm an péyi-tala. É donk, jòdi-a, donk, mwen ka viré pran bokantaj-tala, épi donk, an konbatant Koudmen Wouj Vè Nwè, donk sé Tatay, bèl bonjou. Bonjou, Miguel. Bonjou, madam Odrissa. Bèl bonjou, Tatay, bèl bonjou. Ou bien? Bien, wi. Dakò, sa mach. Sa kay. Donk, manmay, donk, kouman di zòt, nou ni an gran lonnè, donk, risivrè ankò konbatant ki ja fè anlo prèv, ki ja anlo djoubak an péyi-tala, donk, mé wi, mé wi, mé wi, mé wi. Donk, Man Aude Goussard. Bèl bonjou, Aude. Bèl bonjou, sa ou fè? Man la, é ou menm? Man la ka tjenbé. Dakò. Ou bien? Man bien. Dakò, sipè. Alò, Aude, mwen sav ke ou ka suiv anlo sa nou ka fè. Déja, mèsi, an bèl mèsi pou sa. Alò, nou kay koumansé, donk, nou toujou ka antré dan menm larèl-la pou fè sé moun-lan konprann, an fèt, ki moun ki goumen. Sétadi ke, an fèt, lè nou ka fè sa, sé pa pa kiriozité, sé pou sé moun-lan konprann, an fèt, ke tout moun pé divini konbatan, militan. Donk, vwala. Alò, ès ou pé prézanté kò'w? Di nou dé ti mo anlè'w. A wè, sa sé an kèstion man pa enmen piès. Dakò. Ki moun man yé? Ben, Aude Goussard, en. Man ka alé asou 45èm lanné mwen. Dakò. Man ni kat bèl tjanmay ki ka grandi. Man ka viv épi konpangnon mwen dépi an ventèn lanné. Man ni lachans di ni manman mwen toujou. Sa bèl. Man fèt an Frans. Man wè jou laba-a. Man fè an pati jénès mwen laba-a. Épi nou viré Matinik, ka fè an trantèn lanné. Dakò. Biento an trantèn lanné. Mwen viv toujou pa koté lisid Matinik, mwen sé an moun lisid. Sa potalan ba mwen lè mwen ka di sa. Mwen ka vini di an komin, o pli lwen mwen rimonté, mwen ka rimonté apéprè débi 1800, nou sé moun ki sòti, fanmi mwen sòti adan mòn Matinik. Mòn Matinik pa koté ant Lamontann Voklen épi Lariviè Pilòt, koté yo té ka kriyé Fon Jan Lib. É ofèt, mwen ka di'w sa, poukisa? Paske mwen ay chèché ki moun mwen yé, é de la, mwen pé di'w ki moun mwen yé. Donk, mwen sé an moun Voklen de souche. Dakò. Di papa mwen, épi di manman mwen. Sé an komin éti mwen twouvé métisaj-la ke man ni an. Donk, sé épi fièté man pé di'w ke man ni san Kalinago, man ni san nèg Lafrik, man ni san Léwòp, épi ich mwen menm, nou ritwouvé i ni san Lafrik di Nò. Dakò. Donk, é Amérik li Nò, Kanada li Nò, tribi. Dakò. Donk, lè ou sav ki moun ou yé, enben, ou apézé. É donk, man toutafè apézé pou mwen di'w ke man fiè di èt an moun Matinik. Wè. Mwen fiè di èt an moun lisid Matinik. É mwen fiè di sa mwen yé, é di sa mwen ka divini toulé jou. Dakò, sa bèl. Sa bèl, sa bèl répons, sa. Alò, nou kay entérésé kò nou titak, pa anlo, paske nou pa la pou sa, mé ki cursus professionnel ou fè, ki étid ou fè, vwala, épi ki activité professionnelle, menm si pa oblijé antré dans les détails, mé omwen, di sé moun-la. Donk, mwen fè an bak jénéral, apré sa, mwen fè an BTS tourisme, apré, mwen fè an BTS communication, épi, la formation professionnelle rivé an lavi mwen, donk pou mwen fòmé granmoun, donk mwen fè an spésialité an éducation cognitive pou adilt, fòmasion ba granmoun. Épi mwen té lé fè an mastè an kominikasion, mé rivé a an sèten laj, ou ka di kò'w, bon, mwen ké ni tan fè sa, mwen ké ni tan wè sa apré. Mé sa vré ke tout lavi mwen, mwen fòmé kò mwen. Wi. Donk, sé sa ki potalan. Épi, grâce à l'expérience professionnelle, sa ka pèmèt ou atenn osi des diplômes par la voie professionnelle. É sé konsa, man, jòdi jou, é ben, man chargée de développement de compétences dans l'entreprise privée. É man ka otjipé kò mwen di fòmé, fè yo fòmé dé moun, aide à la personne, geste et posture, assistante de vie aux familles, bientraitance, bienveillance contre la maltraitance et les discriminations. Kidonk, jòdi jou, man ka tjenn an pòtfèy di apéprè an swasantèn, swasanndizèn de salariés, éti ke, asou an sèten nonb de lanné, man ka oblijé voyé tout moun fòmé kò yo pou yo monté an konpétans pa rapò a sa ki ka rivé Matinik, nou adan an popilasion viéyisant, malad, andikapé. Osi. Donk, fòk nou sa pèmèt sé manmay-la trapé dé bon fòmasion pou nou pé okipé kò nou di sé moun-tala. An fet, lè man ka tann ou palé, man ka gadé'w, é sé vré ke sé an bagay ka vini asé vit an lespri an moun ka palé épi'w, ka bokanté épi'w, sé ke ou sé an moun ka kabéché. Man ka tann ou réfléchi. Ah bon ? Wi. Non, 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 man pa ka kabéché, ou pozé mwen an kestion, pa kont, fok ou... Kabéché, kabéché. Wi, wi, non. Sétadi, fok ou striktiré répons-la. Wi. Non, mé sa, non, sé pa sa man lé di'w, bien sûr, pa nenpot ki moun non pli, pa ni labitid pran lapawol. Sa man lé di'w, sé ke ou sé an moun ki, ou ka santi, ou ni an pèsepsion, entélijans moun-lan ki douvan'w. Ni dé moun, sa ka vini apré, mé ni dé moun, lè ou ka wè yo, ou ka santi ke moun-tala ni entélijans, ni an pwofondè, ni an choukaj, ni an fondas menm ki solid. Wi, sa pa fo. Sa pa fo paske fok pa délè ou wont di, en. Man kiriez. Wi, sé sa. É lakiriozité, sé an bagay ki ka vini épi lekspérians ke ou pé ni dépi ke ou tou piti pou vini gran. É ladiférans, adan an menm fanmi, sé an bagay ki ka pousé'w a et kirié. Man wè jou, mé avan mwen, man ni an sè ki wè jou, ki té lourdement handicapée. Wi, mwen di sa. É sa ka dévlopé anlo chagren lè ou lésé konsa. Paske fok moun-lan konprann ou, fok ou konprann li, fok ou enmen'y, fok ou ka aksepté délè, fok délè ou fè dé rézilians, fok ou fè dé akseptasion, dé renonsman. Épi, le don de soi, sé an bagay mwen ki koumansé dépi ke man wè jou épi sè mwen. Dakò. I kité nou ni twa lanné, i ké ni, dèmen sé jou fet pou jou i wè jou. Donk sé an périod ki espésial ban mwen, mé man ka admet ke man sé an moun ki ka kabéché anpil. Ok, alò, an lot bagay, bon, titak pli sansib. Ou pa oblijé réponn, ok. Man sav ke té ni an lè, pandan périod-la, pa ni lontan, ni dé moun ki menasé fanmi'w, ki menasé ich ou. Ki manniè yo yé, ki manniè zot yé aprézan ? Es lavi apézé ou alò ? Alò, pou moun rivé sav ke man risivwè menas, falé man té di'y. Wi, wi, sé vré. Man pa pè pèsonn. Mé falé man té di'y. Paske man ka raplé ke yo té ka akizé nou de tout kalté model bagay, é moun-lan ki dénonsé sa, sé pwop ich li ki fè'y li menm. Dakò. Ou ka konprann ? Donk, man pa di'y paske man té pè, man di'y... Sé ich moun-lan ki fè sa, ki dénonsé. Sé ich Yann Monplaisir. Man pé nonmen non, i sé an pèsonn piblik. Sé sa ki fet la. Moun-lan ki fè sa, sé ich moun-lan ki fè ke ni moun ki fè lajol. Pa oubliyé. Wi. Konprann ? O non de sa, man té oblijé mété'y déwò. Paske papa'w pé pa di jandam chef i pè, yo ka menasé'y, ce qui était faux, ataké, sa ki té totalman fo. Épi ke dan le menm balan, ni ich ou ka voyé fizi ba moun-lan. Sé sa. Sirtou ke sé pa an boug ki ni an bon répitasion, ki ja fè dé bon bagay. Bon, kanta sa, pa menm palé. Wi. Mé, man ka di'w, man té oblijé mété'y déwò. Mé sa ki ka konsèné agrésion, pèrkizision, menas é konpani, sé an bagay man ka sibi dépi lanné épi lanné. Sé pa ou, sé pa de ou man ka palé, ou. Man sav ke, anfen, man ka sipozé, paske man pa janmen sa a laplas moun-lan, mé man tann di ke sé ich ou a, tifi ou menm ki té pran, té violanté an manniè, té... Alò, sé sa ki, ou sav, sé pa adan émision-tala, nou pa pé fè sosioloji, mé ich mwen wè jou Matinik, manman'y matinitjé, papa'y matinitjé d'adoption, pa menm pa mwen, pa papa'y menm ki té an Matinitjé ki adopté'y. Dakò. É li menm ka di'w ke man désandan tribi Mohawk Canada du Nord, amérendien. É an plis di sa, i ka di'w ke dépi Lamérik di Nò pou rivé Lamérik di Sid, sé kay li osi. Ou konprann ? Wi, wi. Mé kom i ni an ti koulè lapo wayayay, é ke mwen menm, lè ou ka gadé an pwop fanmi mwen, tout frè mwen, tout sè mwen nwè. É granpapa mwen té blan. Yo pran an koté. É ich mwen klè. É i ritrouvé kò'y adan kannaval, épi on est chez nous ici. Dakò. Sé moun-lan pa konprann. Yo pa sav sé ki moun. Ti manmay wè sa, ki sa ka alé la, épi ich mwen sa palé kréyol. Ich mwen sa jouré osi adan kannaval. Ou konprann ? Donk, délè, i pé ni dé dékalaj ki ka fet, ou pa ka konprann. Mé pandan yo la ka bat li, mwen, man o QG ka fè kolek ba misié Petitot pou rékolté lajan ba avoka, sa vé di, man la ka pòté soutien ba moun, ba manman'y, ki té bizwen nou, épi pandan tan-an, ich mwen ka pran fè. Sé sa. Djab déwò. Djab déwò. Paske sé ti manmay-la ki fè ich mwen sa, manman yo épi papa yo té o QG épi nou. Ah ouais. É yo menm, yo pa té sav sé té ich yo. Ében, la bien fini, piske nou tout sanblé pou nou palé. Ah, finalement, vous ensemble ? Ah, mé wi. D'accord, ok. Ah wi. Ok. Ah wi. Mwen, lè dé bay kon sa ka fet, sé tout suit. Soley pa ka lévé li menm lè landemen. Ou sav, si ou ka bat ich ou, soley pé pa lévé lè landemen maten san ou pa sav kisa ki pasé. Sé klè. É man ka di'w ke nou rivé rézoud sa à l'amiable entre parents responsables. Mé sa ki choké nou, lé paran, épi mwen, sé ke yo ka soutienn konba-a, kwa. Ok, mèsi, Aude. Alò, man ké ba Tatay lapawol aprézan. Alò, Aude Goussard, nou té ké enmen sav kisa ki mennen'w o militantism, épi chèminman'w ? Ki manniè sa déklanché kay ou ? Alò, prèmié bagay ki déklanché lakay mwen, sé lè man té o lisé de Bellevue. Éti ke man té tibren révolté, poukisa ? Paske nou ka étidié, mé nou pa ka étidié péyi nou. É mwen, man sòti laba-a, é man konnet laba-a. Man étidié laba-a, man konnet, man fè ti lékol mwen, tout bagay mwen laba-a. É lè man ka rivé an péyi mwen, man ka rivé Voklen. Mwen, man sòti Lyon, trè irbanizé, trè dévlopé, épi man ka sòti Lyon pou mwen rivé Voklen. Mé Voklen, lè maren, sa anni ouvè, sa anni fè an lavaj de sèvo de ki moun mwen yé, ki sòti an Frans, épi man anni plonjé an péyi mwen. É lè man plonjé an péyi mwen, man ka ripran lékol, man ka wè ke man lé étidié BTS tourisme, mé a légzamen, yo lé fè mwen konpozé asou fè an itinérè touristik o Clermont-Ferrand. Si man lé aprann fè an itinérè touristik, paske man lé fè dévlopé touris lakay mwen. Mé man pa sav éti Gwo Mòn, man pa sav éti Senpiè. Mé man sav éti Clermont-Ferrand yé. É man pé di'w ke man pé konpozé san man konnet, san man pa janmen alé la. Épi dé zimaj yo ka montré mwen, dé teks yo ka ban mwen, fok man konpozé pou man fè an itinérè touristik d'une journée ba touris. Man trouvé sa enjis. É an menm périod-tala, Paille, nou ni apéprè menm jénérasion, li osi, man kwè, i té rifizé karéman. Ou palé di Paille, artis Paille. Artis Paille, man kwè, i té karéman rifizé konpozé. Paske yo té ka fè nou fè dé bagay ki pa té ka sanm nou. Et on va dire que sé la bay-la koumansé, épi kon man di zot la, man viv, man né épi an moun andikapé adan kay, donk le regard de l'autre, l'injustice, se moquer. Mé ou viv sa Lyon, ou palé, ou té piti, ou viv rasizm, bagay, wè. Ah wi, manman. Ah wè, man pet fo chivé, ou sav, a lépok ou té piti, ou té ka mété nat ba'w, manman, man zaladjé sa atè-a, tété négrèt. Donk, sa a doné kanmenm adan chèminman, chèminman. Wi, anfen, wi, ou pé di sa, mé franchman, lè man rivé Matinik, sé té la cassure épi Lafrans, kwa. Dayè, man pé di'w, an 30 lanné, man dwet alé la twa fwa. Paske man ni frè mwen épi sè mwen ki fè ich. Mé sinon, man pa ni ayen ka mété la. Sé pa an divos, sé pa an riptir, en, mé sé ke péyi mwen ka telman absòbé mwen ke man pa menm anvi vwayajé. Ou konprann ? É sé de la ke man koumansé wè, man ni ansien andikapé, pa ni anlo striktir ba moun andikapé Matinik. Donk la, sa koumansé, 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 épi apré, ében, ou ka sòti de liv Hachette, édition Magnard, dé liv ke yo ka ba nou lékol, épi ou ka koumansé wè dot bagay. Mé fo dir ke o Collège de Rivière-Pilote, té ni dé pwofésè ki pa té ka fè lafet. Pas en termes d'éducation, en termes d'histoire. Té ni misié Bolivar, misié Beuze, misié Louis Régis, ansien prézidan l'Assaupamar. Monté pli wo, apré man rivé Bellevue, ou ni misié Malouda, ki ka prézanté kò'y la o zéleksion minisipal. Ou té ni misié Belmin, ou té ni dé pwofésè lékol éti ke ou ni 2 zè de mat, mé ou ni an demi-è d'istwa. Ta nou. Mwen ni tan konnet sa. Ou ni tan konnet sa. Donk, sa ka fòjé'w, épi sa pa ka fè'w vini rebel, mé sa ka fè'w vini pa kontestatè non pli, mé ou sav ke sa ki ka alé la, sé an bagay ki pa sérié, sé an bagay ki ka séré an lot bagay. Donk, fòséman, ou ka koumansé vini militan. Épi manman mwen, lonnè épi respé man dwé'y, ki lè nou rivé Matinik, i té ka alé kouté Marie-Jeanne. É man ka riwè kò mwen, 13, 14 an, kom sé moun-an gran, ou wè, malgré man ké ni 45 lanné, mwen pa djè grandi. Donk, mwen pa ka wè. Mwen ka tann an moun ka palé fò, mwen ka tann an moun ka palé, nanana. Mé mwen pa ka wè moun-an. É mwen ka sonjé, prèmié fwa mwen wè Marie-Jeanne, mwen monté asou, manman mwen té ni an ti Express, i té ka vann zé. Mwen ka wè kò mwen ka monté anlè twa Express-la, épi mwen asiz la ka kouté. San mwen fòséman konprann politik, mwen konprann ke la ni an bagay sérié ki ka palé di nou, ki ka ba nou an santiman de. Mé mwen poko ka konprann, en, 13, 14 lanné. É mwen pé pwomet ou sa. A pati di moman éti mwen tann misié-tala palé, mwen branché asou RLDM. Radio-a la. É an fwa mwen rantré anlè radio-a la, kwè mwen si zot lé ou pa, pa té ni an plényè ki té ka pasé anlè mwen. Sof lè mwen té ni antrènman handball, antrènman tennis de table épi match. Ki laj ou té ni ? Entre 13 et lè man antré o lisé. Donk man té o kolej, la man ka palé'w la, man o kolej. Ou té ka asisté 3 zè, 4 zè d'tan ? Wi, mwen di'w. É dènièman, mwen tonbé asou an kayé, paske mwen, mwen sé an moun, mwen trè òganizé. Donk, mwen, mwen ni dé kayé de militantisme. Mwen ni dé la andidan sak mwen an. Ta mwen ni la, i de 2024 à 2026. Ou ka konprann ? Mwen ka mété yo pa lanné ou pa dé lanné. Ni mémwa, sé sa ? Pétet, mé pétet. Mé si nou ka konprann bien, donk ou tonbé dan ben-an bonnè, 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 bonnè. É man ka ritrouvé not mwen, éti man pé di'w kisa Malouda di, pa ekzanp, an 97. Je vous promets. É donk, ou tonbé bonnè, trè bonnè dan ben-an, ou monté anlè twa loto-a, ou kouté misié Marie-Jeanne palé. É donk, sé a ki moman, paske a an sèten moman, ou adéré o MIM. Wi. A ki moman ou adéré ? Ében, c'était lors de l'évolution institutionnelle. Nou sòti anba 2009, éti ke Domota, Matinik Pierre-Charles, le collectif 5 février. Épi Sarkozy, man di zot, mwen ka suiv politik danjéré. É a lépok, Sarkozy ka di, ében, si zot pa kontan, monchè, ében, mwen ka pwopozé zot an évolision enstitisionel. Épi an kolektivité inik, zot lé mété an kolektivité inik adan, mété lé dé, nou ka fè. Piske, kom sé ba kochon, ou ni an grev an 2009 ki danjéré, é an 2010, ou za ka pwopozé nou an kestion. Nou poko menm sòti adan bagay-la, ke ou za ka piéjé nou, nou za sav adan sitiasion kolonial, ki manniè yo ka fè. É de la, man ni pwovizè mwen, Bellevue, ki té Alain Rapon, ansien prézidan Lig de football, mé ki té o MIM. Mé i ka sonjé, man té o lisé, man oblijé di sa, man té délégé toupatou. Kolej, lisé, man délégé. Donk, man té ka pasé. Nou a dé, alò, nou a dé. Menm bagay. Donk, man té épi misié Rapon souvan ka palé de politik, kwa. Épi sa vré ke, mé man ka réyalizé ke éfektivman, es an jou, man trapé laj mwen, kwa. Paske man té za dan dé diskision ki trè pousé, pousé, épi sé boug-la. Épi lisé fet, nou fini lisé, tout bagay, épi an jou, mwen ka jwenn misié Rapon ki ka di mwen, « Qu'est-ce que tu deviens, toi ? » Konsa, konsa. Épi ka di mwen, « Je t'invite à une réunion du MIM. » É sé konsa man rivé o Konsey Nasional di MIM, paske an menm balan évolision enstitisionel ka woulé, Marie-Jeanne za dare-dare dans les starting-blocks ki ka atann évolision enstitisionel Matinik dépi rapò di Mòn Wouj, avan sa, tout, sé dé moun ki toujou éséyé fè an pa douvan. É sé de la ki i ka di mwen, « Vini adan réinion. » Mwen di, « Ok, pa ni pwoblem, mwen ka vini adan réinion. » Très peu de jeunes. Très peu de jeunes. À l'époque, man ka sonjé Sonia Landau, man ka sonjé dé moun à présent que nou ka tann dans le militantisme, des jeunes, Annie, dé moun konsa, mwen ka. Juju, sé tout sé moun-tala, Mimi, yo ka rikonnet kò yo, si man pa nonmen yo, sa pa nòmal. Épi, de la, sijé-a ka tonbé sur l'évolution institutionnelle, épi man ka fè kominikasion, é man ja fini létid, man ja fini tout bagay, kominikasion, épi de la, man ka ritrouvé kò mwen responsab artik 74, paske nou rivé adan pléniè, épi tout sé pati politik-la ki té dakò pou alé pa koté 74, donk ou té ni tout, sof PPM épi ladwat, tout le restan sé té pou 74. Bâtir. Poko. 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 Pou le moman, man ka taté. Mé kon man ni konpétans mwen, yo ka pwopozé mwen fè kominikasion. De la, man poko MIM. Mé Alain Rapon ka mandé mwen gadé. Bon, évolision enstitisionel ka fet, man ka rivé pou prèmié fwa konsey réjional. Menm pa ankò, mé man tou jenn, lè man ka di'w sa, man poko té menm ni lé jimo, donk man dwet té ni 23, 24, ant 24 épi 26 lanné. Man poko, kon man yé la, man ka dékouvè, mé man ni an bagaj. Épi, de la, yo ka pwopozé mwen sa, man ka fè'y, donk, épi an lot manmay, yo ka kriyé Yvel Cléry, nou ka fè logo-a, nou ka fè tout kominikasion alantou 74 la, si zot ka chonjé, nou rivé dékoré tout stad Georges Gratiant, nou fè sa. Épi, de responsab kominikasion, é ti fok man alé pozé bandwol, mété kakémono, tout bagay. Ka di, mé ou ka palé bien kanmenm, hein. Alain Rapon, je vous promets, je suis dans ma voiture à Saint-Joseph, il y a un meeting 74, nous, on doit mettre tout le décorum. De la fleur au pupitre à la bâche et tout. Épi, man asiz abò loto-a épi kanmarad mwen an, nou ka atann meeting fini pou nou pé ranjé. An tifi, man kwè, trapé an mal bouden, i pé pa vini. Yonn di sé jenn-an yo té lé mété douvan pé pa vini paske i malad. Yo ka di mwen, viens. Yo ka di, viens, tet mwen adan léta ta, mé man pa ni ayen pou mwen di, mwen, mwen sé les petites mains. Yo ka di mwen, wi, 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 wi. Ében, diskou-tala sou YouTube toujou. Épi ou ka wè mwen ka palé, man ni an tet, man pa penyen. Yo makiyé mwen la, pandan man ka maché, yo ka éséyé fè mwen an ti makiyaj, épi yo ka di mwen pran lapawol. É sé konsa i ouvè. Man ka chèché konprann an bagay kanmenm. Ou ni frè é sè ? Wi. Konbien frè ou ni ? Man ni dé frè. Dé frè ? Sé pli jenn-la, pli gran ? Non, man avan-dènié. Avan-dènié ? Dakò. É ki manniè yo té ka pòté ? Yo té ka pòté anlè ? Sé ou ki té ka mennen fanmi-la ? Ah non, yo pa isi. Yo rété laba. Non, ki manniè ou té yé adan fratri-tala ? Sé ou té ka mennen, ou té plito pwotéjé ? Pas du tout, pas du tout. J'étais très autonome. Non, j'avais ma grande sœur. Non, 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 on était un cocon familial normal. Bon, grand frère, hein, plus grand que moi. Ma grande sœur, on a 3 ans de différence. Non, j'ai eu une enfance dorée, moi. An fet, sa man ka chèché konprann. Non, il y avait pas de meneur dans notre fratrie. Ah, d'accord, ok. Il y avait pas ça. D'accord. Il y avait pas ça. Ki moun ki té ni, paske le fruit ne tombe jamais très loin de l'arbre. Donk, piébwa-tala, sé té ki moun ? Sé papa, manman, granmanman, granpapa ? Sa pasé pa manman mwen, é sa pasé pa lé dé granmanman mwen. Dakò. Donk, manman manman mwen, épi manman papa mwen, sé té dé danjérez. Dakò. Ok. Dans le verbe, dans l'écriture, dans le jouer, dans le téméraire, dans le mal fanm, dans le pa fè lafet épi mwen. Dakò. Ma mère, ma grand-mère paternelle et ma grand-mère maternelle. Ok. Si, pou moun ki kay pétet jan Vauclin, Miyot Goussard, épi Man Ino Marguerite. Dakò, ok. Alò, ou rakonté nou a ki moman ou baskilé an politik. Ou baskilé an politik. É osi, ki manniè ou entégré peti a peti le MIM. Aprézan, di nou a ki moman vréman ou entégré le MIM, ou pran responsabilité dan le MIM, vréman responsabilité. Man lé di, ou antré kon militan, ou ankarté dan le MIM. Ében, sé par ce biais, lévolision enstitisionel, paske mwen, sé sa mwen té ka atann mwen menm. Mwen ka di zot sa ka fè an dizèn de lanné, mwen tou jenn la, mwen ka suiv déba politik la, mwen ka tann ni an sèten group moun politik endépandantis ki ka mandé an bagay, ben, la ka fè. Donk, man za la, mwen tann évolision enstitisionel, a, ça m'intéresse. Donk, mwen rivé konsa. Épi, lè mwen fè diskou-tala, lè mwen koumansé échanjé épi lé mapipi, lé aktè ékonomik pou nou péyé machandiz-la, yo té ka di nou konsa, si sé Marie-Jeanne selman ki ka péyé, mwen ka ba zot bagay-la. Donk, déja la, ou ka di kò'w, homme respecté, homme loyal, homme qui paye ses factures. Donk, mwen ka obsèvé o lwen, mé mwen ni yo tout la. Mwen ni Bâtir, mwen ni Samot, mwen ni, a lépok, Samot, Marie-Jeanne, Garcin Malsa, le Parti communiste, du Lamentin, le monsieur du Lamentin. Mwen ni yo tout la. Mé dè yo tout la, yo ka di mwen sé ta selman si founisè pa ni pies pwoblem. Donk, ok. Donk dè la, sé Marie-Jeanne ki vini entèlokitè mwen, finansié. Sé li ki té ka di mwen wi, non, wi, non, wi, non. Épi sa ki bel, sé ke an jou, i fè mwen konprann ke, bon, mwen wè kanpay-la ki manniè ou djoubaké. I pa pwopozé mwen pran kat le MIM, i mandé mwen, pwopozé mwen rantré karéman o Komité Nasional di MIM. Sé konsa sa fet. Paske mwen satisfè a devwa mwen, obligasion mwen ke mwen té ni pandan kanpay-la. I pwopozé mwen vini, pétet i wè an mwen an relev. Ok, ça marche. Ében, mèsi Tatay. Alò, nou kay chanjé de kontex aprézan. Nou kay pasé an ti moman asou le RPPRAC, fòséman. Voilà. Ok, donk pasé dè militan, pou lé moun-la konprann ke Aude Goussard pa koumansé milité épi le RPPRAC. Sa ka fè... Ah oui, parce qu'avant, il y avait, avant le RPPRAC, honneur à Garcin Malsa, hein, responsable communication dans sa commune pendant moins de 5 ans, mais c'était très intense. Première vice-présidente de l'Assaupamar après. Combat action-réaction sur, avant le RPPRAC, il y a quand même une belle marche. Ah oui, oui, oui. C'est même plus importante, si ce n'est tout aussi importante, on va dire. Ok, mé sa té enpòtan ke lé moun-la konprann ke Aude Goussard pa vini la dépi 2024, voilà. Alò, jisteman, le RPPRAC. Alò, té koumansé pa chèché sa, mé an fet, ki manniè, jénez bagay-la, ki manniè sa koumansé ? Paske an fet, mwen ka sonjé lè zot té kriyé, zot té mandé, sé le 1er septanm. Mwen té alé, bon, sé té an pé bizar, paske sé apré nou rivé sav ke té ni an zafè ke yo té arété Petitot, swadizan pankart, tousa. Bon, sé té an manniè mistik. Mé zot té ja ka di dépi mwa de juiyé ke 1er septanm, nou ni randévou, nou ka ba zot an iltimatom. Mé, é mwen tann di, paske kontrèman a sa lé moun-la pé pansé, mwen pa djè anlè lé rézo. Mwen tann di ke dépi an lanné, zot té ka djoubaké anlè pwojé-tala. Ki manniè zot jwenn, déja, paske le trio-tala, ki manniè i jwenn ? Bon, alò, sé vré ke jòdi jou, sa pa spésialman, pou moun lé konprann. Donk, nou oblijé espliké. Mé man té kay simyé, bon, malérezman, hein, man ka di'w, hein, sé groupman ki rantré andidan tet moun. Mé nou chak la, nou sé dé endividialité. Ou konprann ? Mwen déja É sa, sé an posti ki délika, lè ou sòti adan an bagay, sé paske ou pa té lé ankò, é ke yo ka pozé'w kestion anlè'y. Ou konprann ? Non, sé listwa ki... Mé, mwen jwenn ki manniè, voilà. O non di travay-la mwen fè o non di RPPRAC. Mwen ka pèmet kò mwen palé di RPPRAC, paske mwen sé osi an fondok RPPRAC. Wi. Donk, mwen kay trè sipèfisiel é mwen kay éséyé alé a lésansiel. Mwen, apré an sèten nonb de lanné de konba, épi apré lanmò sè mwen, mwen désidé arété tout bagay. Paske mwen té ped ékilib mwen pa rapot a sa. É an manmay vini wè mwen, épi i di mwen, non, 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 la ni an ti boug, an fanm Gwadloup ki ka di mwen, non, non, la ni an boug la, fok ou kouté'y, pa ladjé, pa ladjé, pa ladjé, fok ou kontinié, fok ou... Mwen di, mwen pa anvi, mwen pa anvi, mwen pa anvi pies. Épi, afos, afos, yo di mwen kouté, sé konsa yo fè mwen dékouvè TikTok. Kouté TikTok, pran TikTok, misié ka fè live asou TikTok, tout bagay. Donk, mwen ka kouté, mwen ka kouté. Mé mwen ka kouté san mwen sonjé ke sa kay pétet alé pli lwen. Épi an jou, yo di mwen, non, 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 zot dé a la, fok zot jwenn, kwa. Épi nou jwenn Dikos, nou ba kò nou randévou Dikos. Épi prèmié bagay mwen di, mwen di, frè, mwen pa anlè ayen ankò, donk mwen ka di'w mwen dégouté la, mwen pa anlè ayen ankò. Épi nou rivé palé, nou rivé konprann kò nou, paske sé an boug, i ka mété les mots là où il faut pou i fè kò'y konprann. Épi san détou. Donk, mwen, sé konsa mwen yé osi. Donk, ou sav la menm koté ou ka alé. É pa ekspérians militant, lè mwen tann misié palé, mwen di, OK, i pé ban mwen anvi viré andidan larel konba-a. Éfektivman, nou rivé rapidman mété dé bagay an wout. Sa ka fè mwen sonjé ti bagay Vèta la, piske prèmié aksion nou fè, sa vré ke Gladys poko té la, mé prèmié aksion nou fè, sé twa vidéo nou fè pou nou ekspliké sé kisa ki lotonomi total. Paske mwen, mwen sé an endépandantis. Mé lè man tann misié palé di otonomi total, ki sé sa PPM épi dot ka mandé dépi lanné, mé man pa rivé konprann ki manniè misié rivé fè mwen konprann sa. Pas mwen, man anti-otonomi. Mé misié rivé fè mwen konprann kanmenm ke, wi, mé bon, gadé pèp-la, pèp-la pa a mod, kwa. Donk, bon, an atandan, kisa nou ka fè ? É si nou té ka alé pa palié ? Sé prèmié fwa, éfektivman, man ka rikonnet li sa, an moun fè mwen chanjé, non pa de rega, mé fè mwen moli asou atant politik mwen dan limédia. Man rivé konprann ke sa kay pran plis tan. É ke larévolision pa ka vini, pèp-la pa ka suiv de tout fason. Apré ekspérimantasion, man wè pèp-la pa ka suiv. Donk sé konsa ke man rivé di kò mwen moli. Gadé pou wè épi misié, épi man di kò mwen, épi sa sifi, la guerre entre autonomistes et indépendantistes dans notre pays. PPM, MIM, PPM, MIM, an sel dé tet. 5 an sé tala, 5 an sé lot-la, tout lè. Man di pétet ke, épi misié, nou kay pé rékonsilié, nou kay pé fè an sòt aske nou ka konprann ke pétet nou kay pran dé étap. É donk sé konsa nou koumansé. Trè rapidman, malgré i ni Lasopama, malgré i ni sendika, malgré i ni tout bagay, sé moun-an, sé vè nou yo ka vini di, sa pa ka alé, yo ka fè mwen mal pa la, yo ka pran mwen pa la, yo ka fè si pa la, yo ka fè la pa la. Donk nou ritrouvé kò nou adan dé sitiasion, é ti moun té ka vini di mwen yo ni pwoblem, misié Loumango, i vini wè mwen, i palé mwen di sa, Sentàn. Man Rémiyon, Djaman, vini wè mwen. É man té ka di sé kanmarad-la, bon, fok nou gadé sa, fok nou gadé sa, la ni an enjistis, épi Titi, apré Titi vini apré, épi zafè rasis-la, Twazilé. É nou rann kò nou kont ke, wè, wè, OK, wè, ben, les organes en place font déjà un gros travail, mais on attire sur ce genre de questions, donc on va essayer de les résoudre. Et puis généralement, en les résolvant, ça a fait beaucoup de bruit. Et après, ben, la question de la vie chère se pose pour tout Martiniquais qui vit entre les deux eaux. Lè ou ka viv an Frans, oubien lè ou ka pati an vakans an mwa ou dé mwa, pa egzanp, ou ka pati an Ewop, épi lè ou ka viré, ou ka wè diférans-la, ou pran pwa, ou ka manjé plis laba, manjé-a mwen chè. Donk sé toujou an bagay ki té toujou twoté dan lé diskision. Wè, mé lavi chè, frè, é frè. Mé kouman sa, sé pa jòdi jou. Non, mé nou pran somèy pandan 15 lanné. Nou pran somèy pandan 15 lanné, dépi 2009. Labitasion, esklavaj, sé paske sa té two red ba yo. Sa yo té pou péyé pou manjé, épi sa yo té ka fè. Wi, mé fok nou admet, non, mé pèsonn pa di ke i nouvo. Mé ant 2009 é 2015, é 2025, enfin, 2024, nou pran somèy, en. Wi ou non ? Wi. Kisa ki fet ant 2009 é 2024 ? Sel bagay ki fet, sé ke pri-a ogmanté ankò plis. Mé politik pa viré palé di lavi chè. Hajjar, wi. Hajjar, éfektivman. Lefet ke nou ka wè Hajjar ka enpozé Stéphane Hayot bay kont li la, douvan kaméra, douvan tout moun, sa viré mété tout moun an manniè. Ah bon ? Ou ka konprann ? Mé man ka rasiré'w, man pa ni le santiman ke konba-a nouvo. Mé pa kont, man ka admet ke mwen menm, zié mwen fèmen dépi 2009. Ant 2029 é 2024, man ka péyé kous mwen chè, man pa mélé épi pèsonn, en. Les fins de mois sont dures, mais c'est comme ça. Il y avait une espèce d'acceptation générale. Mé sa té ka fè an moman, nou té ka di, falé nou travay anlè sa. Donk, endividièlman, épi rivé le moman ou nou di non. É nou di, ben, iltimatom, 1é jiyé, 1é septanm, nou mété an wout. Dakò. Alò, mwen, man té la, enfin, man té la o dépa, pa telman apré, paske nou telman djouba, ba koudmen osi. Mé nou wè an évolision, en, dan le RPPRAC. O dépa, le RPPRAC, sé té, bon, té ni moun, en, an plis, en, té ni bon moun, en, kanmenm, le 1é septanm. É apré, sa pran, ou sé di, sa pran balan. Apré sa, zot di, an fet, té ni pliziè étap ki maké mwen. Mwen, man ni an rega, paske mwen, man pa djè ka gadé lé rézo. Mé an fet, man wè la nésans, enfin, pa la nésans, man wè prèmié randévou-a, 1é septanm. Apré sa, ou sé di ke, ba la, té kon an jan moli. Apré sa, té ni dé déklarasion, Petitot té ka, enfin, zot té ka di ke zot pa té lé sendika. Finalman, sendika, zot di, bon, man ka sonjé an vidéo, Petitot di konsa, i ka eskizé'y, enfin, i réalizé. Sendika vini, bon, sa pran an balan, an ti balan, mé voilà. Mé ba mwen, sé an avi ekstériè, OK ? Ou sé di ke sé lè légliz koumansé antré dan le RPPRAC ke sa koumansé pran an lot dimansion. Es mwen ka tronpé pa mwen ? Alò, déja, i ni pliziè faktè fok ou pran an kont. Prèmièman, nou konstitié. Mwen di'w nou fè twa émision ki anlo moun wè asou la kestion de lotonomi. Donk, sé té déja an pal. Dézièmman, mwen di'w nou mennen dé konba. La veuve et l'orphelin, le pauvre. Moun ni fanmi, a ka gwosi. Apré sa, ki non, Macron, yo ka disoud Lasanblé. Mwen ka alé o léjislativ. Mwen ka tjenn an diskou. Bon. É apré, 1é jiyé ka rivé. Mé antretan, nou fè prèmié rankont le RPPRAC le 7 jen. É ke manmay té telman satisfè di model manniè-a nou ka palé, piske mwen di'w nou té preske andòmi, ke sa fè an adézion. Mé chak lè nou ka testé pou nou wè si nou ni adézion. Avan nou fè konba lavi, anfen, nou fè konba lavi chè, mé nou fè an enjonksion le 1é jiyé, mé nou kabéché, nou di, annou fè an manifestasion avan 1é septanm pou nou wè si nou ka ni moun le 1é septanm. Zot pa wè hall des sports Lanmanten an. Nou té pou alé asou stad-la, yo fèmen stad-la, nou ritrouvé kò nou anba hall, stad. Non, mwen ka sonjé sa. Mwen ka sonjé sa. É sa, sé té pétet an simenn ou an simenn é dimi avan le 1é septanm, fen out. É timoun ka antré de vakans, moun ka koumansé kalmé, ka antré, moun ka pran pli jou, rantré eskolè. Pandan sé tab ronn-la, té ni sé tab ronn-la, i té anba, wi, i té la toujou. Wi, anfen. Mé an prémis di 1é septanm, nou testé pou nou wè si pep-la bien dakò épi sa. Paske nou ka palé ba pep-la, domaj ou pa té sou lé rézo, mé chak émision, sé 3, 4 è, 5 è, 6 è d'tan, épi sijé prensipal, dékatiyé, ekspliké, pédagoji, piske sé travay mwen, é Gladys, sé té kominikasion. Donk, nou, atansion, en, tou lé mèkrédi, tou lé dimanch, pandan an lanné ou an an é dimi, émision ka woulé ankò kon sa, épi sé pa pawol initil, en, sé dokimanté, prev a lapui, donk nou fè an espes d'édikasion popilè, san menm nou ka rann kò nou kont an plis, en. Épi, lè nou testé, nou wè moun, nou di, a wè, oké, konba-a ké bel. Mé sa ki té pli bel la, sé ke, ou sav, Matinitjé-a trè édiké, en. Intelligent. Pétet édiké. Édiké é bien élvé an term d'édikasion familial. Nou té ké rivé 1é septanm, nou té ké di blogodo, pa té ké ni pèsonn. Mé nou mandé, nou ékri dépi 1é jiyé. É pep-la ka mò fen, anfen, pep-la ka trouvé lajan'y ka fonn vit. Yo di, yo mandé zot, en. Pa di yo vini dékatjé. Wè, yo mandé zot dépi 1é jiyé. Kisa zot ké réponn yo 1é septanm ? Nou pa wè ayen. Pep-la menm ka di'w kouman, nou pozé zot an kestion. Zot pa ka réponn. Alò, jisteman. Donk, 1é septanm, pep-la vini. Alò, mwen ka fè an ti parantez, paske jisteman, ou ka di ou pozé an kestion. Mé sé té an iltimatòm ou sé té an kestion ? Paske, an fet, ni dé moun ka di, é mwen tann sa anlo, menm mwen, sa rivé mwen di, menm si apré, paske mwen té, onetman, mwen té ba le RPPRAC, an menm tan, pa kont, mé vwala, sé pa, mwen pa té ka konprann, an fet, larel-la. Sé trè bien. Pou, sé trè bien ? Sé trè bien. Poukwa ? C'est très bien parce que c'est pas l'objectif d'avoir une adhésion ou pas. Le problème, c'est qu'il y a un problème qui se pose. On sera deux, on sera deux, on sera 1000, le problème sera le même. Bien sûr. Donc, quand tu as deux personnes, là, en l'occurrence, c'était trois personnes qui te disent stop, tu as vu l'effet que ça peut avoir. Donc, c'est que moun konprann ki sé té stop. Fen. An fet, si mwen ka di'w sa, sé paske, an fet, ni dé moun ka di, wè, le combat est légitime, ou tann sa, mais la forme est mauvaise, sé pa sa mwen di, mais la forme est mauvaise. Donk, sé pou sa, sa la, sé lokazion, jisteman, é osi palé ba sé moun-lan, koman di, krevé an absè pou di sé moun-lan ke, éfektivman, nou té an jan radikal o Koudmen. Donk, asou dot bagay, pétet pa kon Action Réaction, mé asou dot bagay, nou vréman radikal. Mé é sé, es, kisa ou pé réponn sé moun-lan ? Ni an zafè la forme ki pa bon dapré zot, mé an menm tan le fond est bon. Ni anlo ka di sa. Anlo. Wi, wi, ni anlo ki ka di sa. Kon i ni de plus en plus de moun ki té ka di sa, ki, pas yo ka pran fè asou dot sijé, yo ka di, mwen ka konprann zot aprézan. Tu vois ce que je veux te dire ? Non, mais tout le monde comprend. Mais par contre, si on en revient encore à la forme, j'ai presque envie de dire, et je le répéterai sans cesse, on parle d'autodéfense, là. Mais oui. On parle d'agression psychologique sur un peuple, on parle d'agression économique sur un peuple, on parle d'agression d'un développement économique pour tous dans ce pays, on parle d'agression coloniale. Donc, en face, on peut me dire que la forme n'est pas bonne, sincèrement, hein, man san fouté. Voilà. Et je l'aurais pas dit comme ça, mais puisque tu m'aides à le dire, man san fouté. Voilà. Et pourquoi man san fouté ? Parce que man san fouté depuis longtemps, premièrement, et j'ai été avec Action Réaction, qui était encore, manman, c'est zéro communication, nou té ka palé di sa, zéro communication, zéro rien. I bon. I bon, sa pa ka déranjé mwen. Parce que c'est après moun ka mété kò yo ka kabéché, ka di, mé si yo té ni rézon. Nou pé pa ni an konsians ka pousé an péyi, épi dans le même temps, nou pé aksepté ke ni dé bagay ki ka kontinié fet adan péyi-a. Épi, ay di souplé, mèsi, é souplé. Non, on peut pas, c'est pas possible. Ou pé pa, a an moman doné. É man ka raplé, man toujou ka di sé manmay-la sa, man pa manman ladjè, man wè jou ladjè té ja ka woulé cho dépi siek é milion lanné. Donk, kon man pa manman ladjè, lè man ladjè, pa ni pwoblem. Kwè sa ou lé, di sa ou lé, mwen, man sav andan ki ladjè mwen yé. Ok, Man Aude Goussard, Man Aude Goussard. Paske an fet, ou poko ba mwen répons. Man mandé'w anlè, man mandé'w, té ni anlè, légliz vini, Adan. Wi. Alò, eske sé té, anfen, mwen sav ke ou pa adan RPPRAC, donk ou ni an jan de, pétet pa dwa de rézèv, mé an koreksion, pétet pa rapò a sa, konba zot mennen ansanm. Mé eske ni an lot militan, dot militan mwen pa konnet, ki di, eske sé an mouvman popilè ou sé an mouvman popilis, an fet, ka éséyé chayé moun, menm épi légliz ? Mwen pa krétièn katolik. Un. Deux, manman mwen krétièn katolik. Trois, lavi chè ba tout moun, san diskriminasion. Wi, sé sir. Kat, sé pa fot mwen si sé manmay de la religion, é pa té ni ke krétien katolik, té ni tout. Sé pa fot mwen si sé moun-tala di kò yo, sé manmay-tala bizwen fos spirituelle et religieuse. Konprann ? Donk sé pa zot ki mandé yo vini, sé yo ki di yo. Pa ditou. Ok. Non, non, non. Sa enpòtan, sa. Mwen ka di'w, jik jou, andidan le RPPRAC, kon andidan tout mouvman de kontestasion, ou pa sav ki moun ki adan. Moun-an kay di'w, salut, Gertrude, chrétienne catholique de l'église de Sainte-Luce. Non. Mé a an moman doné, san ka koulé, bouch pété, jandam-la cho. Cho. Paske mwen ka raplé'w ke sé moun-an té la le 1er septembre jusqu'à minuit passé. Lè yo wè nou la, nou doubout, moun-an swadizan ki danjéré a, zot mété'y an garde à vue. Sé pa sé dé ti fanm-tala ki kay mété difé an péyi-a, an tet yo. É malgré tou, nou ni an gwo chaj a douvan jou, a 4 è, 5 è di maten, mé an chaj. Tanbou volé, falé vwè sa. Alòske nou la pasifikman. Kisa moun ki andidan la spiritualité oubien dans la religion ka di kò'y ? Sé an enjistis. Nou ni ma ke nou toujou ka pran fè. Nou pa viré viv 74, nou pa ka viré viv sé périod-tala. Donk, é ni anlo moun ki ka konté anpil anlè Bondié yo pou sa, sé sa ki ka ba yo fos. Si an moun kon sa ka vini douvan mwen, i ka di mwen, mwen anvi ba'w fos, ich mwen, pas fok ou ké ni fos épi kouraj. Mwen ké di moun-tala, je suis pas chrétienne catholique, hein, ça m'intéresse pas votre truc ? Té ni moun ki té ka mété lansan, alé pou viré ka résité vodou andidan. Ében, lè tout moun-an té, konba-a pa té bel ? Konba-a té manifik. Mwen ka sonjé, lè nou sòti Dillon pou nou alé douvan kay GBH la. Poukisa nou pé sòti Dillon a pié épi ti manmay, épi nou pé pa pasé douvan groupe Bernard Hayot ? Mwen pa kwè mwen ja rakonté sa douvan kaméra, mé lè mwen ka rakonté sa, frison ka pran mwen, paske ou té ka tann tout kalté model de lang la, religion ki té ka palé la. Pandan nou ka vansé ke yo anlè nou konsa, é ke ou ni sendika, ou ni politik, ou ni tout lé religion, ou ni granmoun, ou ni aktif, ou ni chomè, ou ni ti manmay, ou té ni tout, ou té ni an échantiyon matiniké la. Épi ke, mé bien sir, yo té douvan nou, yo di nou, nou pa ka pasé pon-an. É nou ka di, nou sòti Dillon a pié pou nou rivé la Lanmanten, zot ka di nou, nou pa ka pasé, mé poukisa nou pé pa pasé ? Au nom de quoi ? Épi lajan lenpo nou sèvi ankò an fwa lajandarmri pou ay pwotéjé bagay an privé, mé sa pa posib, manmay. Mé lè nou désidé nou ka vansé, ou tann Jésus de Nazareth, Bouddha, Jah Rastafari, sé moun-lan ka vansé, yo ka priyé. Frison, tjanmay ka pran lakrimojèn. Vansé nou ka vansé, sé moun-lan ka priyé. Falé antann sa. Ni an madanm, i pran mikwo, alabalak, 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 pèt, Jah ! Falé ou té wè sa andidan kòtèj. É nou pasé. Donk, popilis ? Non, popilè. Ok. Sé pèp-la, sé pa di popilism. Mwen pa ka pwostitié kò mwen pou mwen pé trapé favè pèp mwen. Mwen pa ka amadwé pèp mwen. Non, c'est le combat de la vie chère, c'est tout, c'est cher. Mami ka di'w i chè, papi ka di'w i chè, manman ka di'w i chè, papa ka di'w i chè, ich ka fè létid pa ka manjé. C'est cher. On n'en veut plus, c'est cher. Ében, relijion ka mélé, man ka di, tant mieux. Ok, sa bèl, mé an bèl répons. Ba tout moun-lan ki té ka pozé kò-yo kèsion. É respé ba yo. É respé ba, paske dan lavi, pou mwen fini asou zafè relijion, paske sa ti bwen vèksan di tann ke sé, èske, anfen, mwen pa wè relasion ki ni ant, pa ou. Non, non, non. Mwen pa ka wè relasion ki ka fèt entre la religion et le populisme. J'ai pas compris, mé mwen ka tann sa ou ka di a. Mwen ka di'w, yo ka di'w le bien, le mal. Ou ka wè sa ki ka fèt dans le monde. Mwen pèswadé ke la somme de moun ki ka priyé Bondié yo, kèlkiswa, pozitivman, sé sa ki ka fè lékilib. Donk, à partir de là, kisiswa relijion, é ke ou ni an fwa, é ke ou ka proné le positif, je suis de toutes les religions, j'ai pas de problème avec ça. Ében, sé an bèl répons. Mèsi anchay. Alò, nou ka avansé anlè, jisteman, évolision le RPPRAC. An lot step man té rilévé, sé ke, anlè zot pati lot bò. Zot jwenn sé manmay-la laba. Wi. An pwisans, an bal anlè a. É an fèt, sa té bèl. Menm mwen, man di kò mwen, wè, ok, la, franchman, an boug kon mwen ki solid, on va dire, man di, bon, man ké gadé le RPPRAC, man té jis di sé manmay-la, bon, annou gadé ki manniè nou pé pétèt fè an bagay épi le RPPRAC, paske man wè ke sa, dèyè, anfen, lo mouch-tala, anfen, sé sa, sé kon sa mwen té ka wè, ni an bagay ki pòtan, piske an fèt, sa rivé rézoné an fondok menm sé manmay-la ki laba. Sé nòmal. É an fèt, wi, sé nòmal. Anfen, mwen ké di'w poukisa. É mwen ka fini épi kèsion-an, épi apré. É an fèt, non, avan mwen, bon, le restan, mwen bizwen kouté. Mé nou, kon yo ka di a, nou sé twa négropoliten. Gladys wè jou an Frans, Rodrigue wè jou an Frans, mwen wè jou an Frans. Donk, kisa moun an Frans ka di ? Ében, yo ka kouté twa moun ki sòti, ki fè, ében, les gens se sentent aussi concernés. Donk, ou ka di yo idantifié kò-yo. Mais bien sûr. Ke ni an pasrèl ki fèt. É mwen fiè di sa. Ou pé. Pa kont, an revanch, kon ou ka di, anlo, délè mwen ka kouté'w. An revanch, mwen pa konprann lè zot viré isi-a. Lè zot viré isi-a, anfen, mwen té ka palé épi yonndé kanmarad, mwen di, piten, mé sé, yo pran fòs an ba, on dirait, ni moun isi-a, ni an moun laba. Mé franchman, lè zot viré isi-a, zot té pé pran stad Ladilon, di, bon, nou ka fè an ministè lagrikilti, an ministè lékonomi, an ministè lendistri, jéré an gouvènman paralèl, kwa. Tèlman zot té pran balan. Kisa ki pasé an tèt, bon, paske ou pa té la, an tèt Petitot épi Gladys, alé pou, anfen, an frontal épi préfé-a ? Tout moun, ni moun ka di, bon, yo té bizwen sa, sa bèl wè an nèg douvan lotorité kolonial. Mé an fèt, èske sé pa an gachi, an fèt ? Sé an vré kèsion, paske mwen menm, mwen ka pozé kò mwen kèsion-an, onètman. Mwen ka pansé ke mwen, mwen té kouché malad an Frans. Wi, sa mwen tann. Ok. Sa, sé an kèsion ke ou ka pozé mwen la, ke ni anlo moun ki pozé mwen kèsion-tala. A, mèsi. Mé ou sav, sa mwen enmen dan lavi, sé ke délè ou ni dé pòt de sòti. Je vais faire la petite souris, je vais rentrer dans le trou là-bas. Sé pa labitid ou, en, poutan. Wi. Mé ou ja réponn san réponn. A, mé yo ké di mwen méchant. Donk, mwen pa ké palé. Ou ja réponn san réponn. Ou ja ba nou répons-la, wi. Ok ? Chak moun ka wè bagay-la an manniè'y. Ok ? Ok. Bon. Ou ja réponn. Si ou pozé mwen, mwen la kèsion, nou ja envité Petitot anlo, en. Pliziè fwa, i pa janmen réponn. A ben, i ké réponn nou. Wi. I kay réponn ou li, sé li sel ki kay pé di'w poukisa i fè'y. Mwen, Aude Goussard, ka di'w ke lè man sòti an Frans, mwen, man bizwen wè fanmi mwen, man janbé dlo. Ok ? Bon. Sa man ka éséyé fè zot konprann la, sé ke mwen, a nivo mwen, sa sé an divèjans ke nou pé trapé. Adan an konba, es fè'y, es pa fè'y. Sé an divèjans. Mé sa délika pou mwen di ekspliké divèjans-lan. Paske man konnet kò nou. A, i ka tiré paske i palé ankò. Man konnet fos dégré pawol initil moun osi. Mé an jou, man ké pé ekspliké kò mwen pli lajman asou sa. Mwen pa, anfen, nou pé ké mété'w an pozision pli délika. Mé mwen, entèprétasion mwen jòdi-a, sé koman, bon, nou konnet tibren, mé pa anlo, an fet, onetman, épi Aude Goussard. Mé dapré sa man ka santi sa, paske nou té bò koté osi avan, sé ke madanm-tala ni an rektitid, kwa, an larel, an vètikalité, ki ka fè ke pétet ke sé pa paske man ka pa anlè pwa kò mwen, en, sa man ka di la. É man doubout dèyè sa man ka di. Mé dapré mwen, pétet ke menm adan an konba ki pé red épi an zennmi, ou ni an manniè respekté fonksion épi pozision moun-lan ki douvan'w. Man ka sirtou respekté kò mwen. Si sé de jénéral a jénéral, si sé de jénéral a jénéral, ou pé ké trété, ou pé ké rabésé kò'w, trété jénéral-la kon an ti solda, menm si, bon, voilà. Ou wè sa man vé di ? Dapré mwen, ou ka rété adan, kom si sé a nivo ou, alò ke ni dé moun ki pétet pli, ou ka di sa an fransé, ikonoklas, anfen, voilà, ki paré pou krazé lé dogm. Oben dé moun ki konprann sé Robin des Bois ou sé bagay, é an fet, adan lé gran konba man rivé étidié an lavi mwen, sé vré ke toujou ni anlè, an jénéral ka respekté an jénéral. Paske sé, bon, ou pa oblijé prononsé kon sa. Mwen ka di sa. Non, man ka di'w, en, man ka sirtou respekté kò mwen. Osi. Avan tou. Non, mé sa man di'w, sé ke lè ou ka fè sa, ba mwen ou ka respekté Kò'w. Wi, mé pou ou respekté an moun, fok ou respekté kò'w. Ou ka, avan tout choz, fok ou respekté kò'w. Paske pou ou pé respekté kò'w, sé ke ni dé bagay ou pa té ké lé yo fè'w, donk ou pa ké fè moun-lan sa. Mwen, man ka pati di prensip étik ke nou adan an larel, nou ka divizé, paske nou pa dakò ankò, nou ka kité kò nou. Mé si respé-a mò, man ka éséyé tjenbé'y, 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 é pa ladjé'y. Poukisa ? Paske nou kay tonbé adan dé travè ki kay dékrédibilizé tout moun-lan. Mé wi. Konprann ? Par contre, man pé ni an avi kritik. Sé sa ki pasé, en ? Wi. Sé sa ki pasé. Man ka rimèsié'w, man pé ni an avi kritik. Zafè kò moun-lan ki pasé apré, en. Mé i kritik, i objektif, i pa la pou dékalé. Ou konprann ? Voilà. Donk, ba laklèté ba'w é ba mwen osi, man ka espéré ba zot osi. Très bien. Mèsi anchay. Donk, pétet, alò, man kay kité lapawol ba Tatay, plito pou lafen. RPPRAC. Alò, Aude Goussard, relasion épi le RPPRAC, pa lantjé. Apré pa lantjé, zot fè sision. Ou désidé pati. Alò, man pa mandé'w poutji ou pati, paske sinon nou ké rété la lontan, lontan, lontan ka diskité. Mé kestion mwen sé, ki santiman'w, es sé apré kan ou pati, é sirtou di travay-la zot fè a dépi le débi, dépi le dépa, ki santiman'w, es sé an santiman d'échec ou de réussite ? Sé kilès ? Alò non, sa, sé pa an santiman d'échec, en. Poukisa man ka di'w sa ? Paske lè ou ka gadé bien kanmenm, nou brennen, en, péyi-a. Sé pa péyi-a dans le sens baraj, bagay kon sa, en. Mé man ka di'w nou brennen dans la conscience, certes, wi, mé kay dé pwofitè osi. Konprann ? Lajistis osi. Lè ou ka gadé bien sa ki ka fet la. Politikman osi, nou brennen péyi-a. Dans le sens où menm le CGSM ka rikonnet ke, bon, lavi chè, yo toujou konnet sa, mé la, yo sé di ke, ben, la ka alé lwen kanmenm. Mé sa, sé gras osi a rapò AJAR. Wè, man ka mété tout moun adan, man pa fè, ben, i ka, i di tout fè. Sa pa ka étoné mwen. Voilà. Bref. Nou kay viré anlè sa, mé la kestion di média altènatif, yo poko konprann ke sé li ki met. Voilà. Kité yo pa vini toujou. Ne venez pas, les hommes politiques qui pensaient que c'est quoi ce média. Pa vini. Zot kay mandé apré poukisa ? Ben, la pa maché. Parenthèse ouverte, parenthèse fermée. On disait quoi, d'ailleurs ? On parlait de réussite ou d'échec. Non, c'est pas un échec, parce que ni anlo bagay ki brennen an péyi-a, hein, premièrement. Là où je ne peux pas parler d'échec, c'est parce qu'on a mené le combat où il devait arriver, hein. On devait l'arriver aux portes de la justice, il est arrivé aux portes de la justice. Ah, c'était ça l'objectif ? Ben, attends, ben, c'est pour que ça change. Alors, donc, quand tu as une justice qui te dit, les marges ne sont pas sincères, les chiffres ne sont pas sincères, on dirait qu'il y a de l'abus, on dirait qu'il y a ceci, mais c'est exactement ce qui va permettre de déterminer la vérité et donc de condamner pour que ça ne se reproduise plus. Mé dapré mwen, objektif-la, man ka fè an ti parantez, sé té genyen, sétadi oblijé yo bésé sé pri-a. Mais attends, oui, mais kouman ka di, en ? D'après moi, c'est pas l'objectif. Il y a un temps populaire et puis il y a un temps de l'appareil institutionnel, de l'appareil judiciaire et de l'appareil économique. Ça va pas se faire comme ça. Dans tout, ou pa ka bésé kon sa. Ou pa ka wosé kon sa. Anfen, ou ka wosé kon sa. Bon, ou pa ka bésé kon sa. Ou konprann, non ? Donk, nou, anfen, an tou ka, mwen, épi ekspérians-la man ni a aprézan, man pé di'w ke man sav sa pa ké réglé, man sav sa pa té ké réglé du jour au lendemain. Et de toute façon, lé moun-lan ki za tibren konnet té di nou sa, sé an kous de fon. É sa vré. Mé zot di sa dépi le départ, en. Mé wi. Zot toujou di sa. Nou té sav ke nou pa té ké rivé la, épi boutey ji-a, ou ké trouvé'y a 30 santim, sé pa sa nou di. Mé fok ou konprann ke nou adan an économie de comptoir, de plusieurs siècles d'accords coloniaux. É aprézan, nou fè Léta admet li menm ke sa ka alé two lwen. Alò, Manuel Valls, ki té ansien minis dé Zoutremè, té fè an propozision de lwa. Ki divini sa? Paske mwen sav ou té travay anlè sa. Ki divini sa? Lwa, kanmenm, i o stad de monté désann Séna, Asanblé Nasional. Ah, dakò. I pa abandoné, alò? Non, i pa abandoné. I pa abandoné. Malgré... Mé yo mété an... Non, gadé, pou la Nouvelle-Calédonie, ni moun ki mò pou le dégel du corps électoral. Yo pa déjelé'y. OK? Yo pa déjelé'y, mé ni moun ki mò pou sa. Bon. Asanblé Nasional tonbé avan Valls. I tonbé. É sé la Valls rivé. Yo pa déjelé'y, hein. Donk, ni moun ki mò pou ayen. Pa pou ayen. Si, ni moun ki mò pou ayen. Sé pa sèlman mwen tann di sa, sé pa mò pou ayen. Wi, paske, de tout fason, tout moun sa toujou ka vansé. Non, mé... Si nou la, sé paske dé moun sakrifyé kò yo. Non, sé pa an sans-tala man ka di'w sa. Sa vé di ke ou ni an moun ki ka fè an propozision de lwa, ki ka di'w déjelé le corps électoral pou nou fè sé lézot moun-lan voté. OK? Moun ka mò. Yo pa ka déjelé. Lwa, tout bagay kasé, tout bagay tonbé dan dlo. Asanblé Nasional tonbé. Yo dan lé diskision. Sa vé di ke déjel-la, yo pa lé'y non pli. Ke sé té an forcing sètènman de lobby pa dèyè. Mé la, Léta oblijé di non, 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 ki fouté yo lapé, hein. Nou ja tjwé moun pou ayen la, Asanblé Nasional disout, paske Asanblé Nasional disout pa pa rapò au corps électoral de la Kanaky, ni de la vie chère à la Martinique. Non, sé pa pa rapò. Sé pa rapò a entéré yo, yo ka ped tibren Afrik toupatou, yo disout pou yo machin, pou yo fè élektoralism yo. Mé an atandan, politik ka woulé. Donk la, aprézan, yo pa ka palé de dégel du corps. Donk poukisa fè lwa-tala? I ni moun ki mò pou ayen. I ni moun ki mò pou ayen. Si yo mò pou ayen, si pèsonn pa ripran konba, yo kay mò pou ayen. Bien sûr. Voilà. Mé gadé, lavi chè, nou koumansé an 2024, nou trapé, nou ja twazièm minis-la de 2024 a 2026. Si minis-tala té di, moi, je touche à rien, ça m'intéresse pas. Eske pep-la té kay viré lévé pou oblijé'y mété nen'y andidan kaka-a? Pétet. Mé si i té di, moi, ma priorité, c'est le changement climatique dans les Outre-mer. Tout konba lavi chè tonbé dan dlo. Mé la, i pa tonbé dan dlo. Man kay pozé an dènié ti kestion anlè RPPRAC. An dènié? An dènié ti kestion, wi. Apré, nou kay antré dan lot larel. Sé, an fet, lè ti préfé-a la rivé, i di an bagay ki choké mwen. I di an bagay ki, mwen pasé, bon, pa di an télé, mwen pasé, fini, fini, i di, i mandé, oui, de toute façon, on va rencontrer. Paske ni an moun ki mandé, est-ce qu'il va rencontrer les gens du RPPRAC? É misié di, je vais rencontrer tout le monde, même les associations de consommateurs. Wi, wi. Sa grav, sa i di la. Alors, est-ce que, enfin, faut vraiment comprendre que c'est en fait, quand il mettait ça an bagay, je crois, an ti association consommateurs. Mé sé pa menm di nou i té ka palé. Ah bon, en plus? En plus? Ah ouais, donk sé pa menm, c'est un autre côté. Non, okontrè, i té di nou ke i pa té kay risivwè nou. Piske nou voyé kourié ba'y, i réponn nou. Ke si nou lé i risivwè nou, fok nou kay fè kon an asosiasion, par egzanp, ki pòté plent kont le groupe Bernard Hayot. É la, pétet nou ké ni an krédi pou nou rivé a rankontré'y. Alò, Manuel Valls montré, fouté kò'w la, la, andidan réinion, nou fè an ti Manuel Valls di, kisa ou di la? Ben, la, sa chanjé, nou la, an plis, ou ka fè jazz, fouté kò'w la, pasé pa la, la, asiz akoté mwen la, épi sé sa ki fet. Alors justement, mwen ka pozé an ti kestion senp. Est-ce que le RPPRAC, c'est an association, ben, ou ja réponn, mé mwen ka pozé, consommateur ou militant et patriotique? Non. Patriotique. Alò, lè man té la, paske nou rédijé lé stati, nou fè Rassemblement pour la protection des peuples et des ressources afro-caribéens. Donc, ressources, économie, nature, patrimoine, économique, ressources, Rassemblement pour la protection des peuples et des ressources afro-caribéens, à destination de la population. De la population. Donc, militant des causes injustes, militant contre la vie chère, militant pour quelque chose de positif aussi, pourquoi pas? Est-ce que le RPPRAC, donc, est proche indépendantiste? Hein? Indépendantiste ? Mwen, man sav mwen endépandantis, le restan, man pa sav. D'accord. Mais c'est pas dans l'ADN forcément, le RPRAC indépendantiste ? Moi, j'étais indépendantiste et membre fondateur du RPRAC. D'accord. Donc, je représentais. Paske diskou-a, sé autosuffisance, faut que nous, ici, on est chez nous, ni an larel quand même, moi, c'est loin de me déplaire, hein, je le dis en français. Mé sé an larel quand même en sémantique, an manniè palé de... Oui. Voilà. Oui, oui, patriotique. Patriotique. Oui, patriote. Ok, ça marche. Mèsi anchay. Alò, kon nou té ka di a, vwala, Miguel, excusez-moi. Mwen ni an dènié kestion à poser, pas sur Aude Goussard. Dènié kestion, sé dènié kestion, anlè sa. Je te fais le tape, les doigts de main. Mon Dieu. Dernière question. Mwen ka raplé que je ne suis plus RPRAC, que je suis membre fondateur du mouvement et qu'on me pose des questions qui n'étaient pas programmées, mais je réponds. Eh bien, justement, alors, kòm ou pa RPRAC ankò, an kestion pwovokant, mwen ka gadé tou sa. An kestion ? An ti kestion pwovokant. Kestion pwovokant. Eske pep Matinik, apré travay-la zot fè a, le R, Aude épi Gladys, eske pep Matinik ki sipòté le RPRAC, épi sé twa, épi trio enfernal sa, mwen té ka kriyé li trio enfernal, eske an jou pé imajiné ke Aude viré RPRAC ? Non. Ok. Catégorique. Catégorique et assumé. Bon, voilà. Ok. Ok. Non. Non. Vwala. Ok. Sé bon ? Sé bon. Annou pa di sa pa pwogramé, nou pa pwogramé, épi envité nou ka palé. Non, non, avec une nuance. Non, dans le sens où, je vais être très factuelle, hein. Zafè-a ke zot pa ké janmen tann mwen, ni avan, ni apré, ni pandan le RPRAC. L'unité, le peuple, non. Kon tout zannimo, i ni dé ki ka antann, épi ni ki pa ka antann. Ou konprann ? Sa pa vlé di ke nou, dèmen maten, nou pa ké janmen ritrouvé kò nou fas a an pwoblématik ki ka touché tout pep-la. Bien sûr. Ok ? Donk, pa étoné si zot ka wè mwen o tribinal pou an afè, épi zot ka wè moun RPRAC, épi zot ka wè mwen. Pa étoné ke i pé ni dé envitasion piblik ki pé fet, éti yo ka envité mwen, épi yo ka envité le RPRAC. Sa, sé pou gadé an koérans kanmenm. Koman ? Minimòm de koérans. Non, mé nou pa bizwen palé pou nou ritrouvé kò nou. Ok ? Sé sa mwen vlé di. Paske nou ni tandans a fè ipokrizi, il faut faire peuple, il faut faire peuple. Non. Mé tout sa, bien, tout moun pé, nou sé an pep, mé nou tout pa menm. Donk, fòséman, nou ni menm riga-la, nou ni menm larel-la, mé nou pé ni dé manniè totalman diféran di wè bagay-la. Donk, a nivo mwen, pa rapò a ekspérians mwen, pa rapò a sa man wè, pa rapò a sa man viv, Ok, mèsi. Alò, sa ka fè inèdtan apéprè nou ka bokanté, nou ka échanjé épi an larel, avan pasé an bagay pli léjé, asou zafè politik-la. Alò, déja, man ka pozé'w an kestion, paske man ka pansé pétet ke dé moun ka pozé, es ou ké prézanté kò'w pou éleksion minisipal-la ki ka vini la? Non, ditou. Mwen, man ja di ke man ja ni twop lanné d'observation. Alò, ni dé moun ki di, qu'est-ce qu'elle raconte? Mé yo pa té sav, man di'w. Sé, man pa ké janmen alé adan éleksion mè. Jamais de la vie. Dakò, plito dépité. Plito dépité. Sa sirprénan, paske lè ou dépité, ou ka voté lwa ki pa ka konsèné fòséman pep ou, alò ke mè... Mé ou pé, mé ou ka sirtou voté épi goumen ba ta'w, hein, jusqu'à preuve du contraire. Ah, sé pa sa. Ou pa ka alé la dépitasion pou alé palé, pou alé défann koz lé Bourguignon, menm si... Non, mé ni an group, dan an group Lasanblé. Mé sé pa tout lwa ki ka pasé Lasanblé ki ka konsèné Matinik. Wi, mé sa, mé wi, mwen sav sa. Wi, mé sé sirtou mwen ka alé pou mwen. Donk, ou pa voté toutan sa pa konsèné péyi-ou? Kouman? Ou pa ka voté, ou pa ka alé? Man pé alé voté pou bagay an moun, mé si man ka alé la dépitasion, sé pa paske man ka alé voté pou bagay an moun, sé pou mwen sirtou fè travay ba péyi mwen. Non, mé sé sa man ka chèché konprann. Sé ki manniè ou ka fè an travay ba péyi-ou lè ou dépité, piske lè ou dépité, pa définision, sé an éli Lafrans asou tout dépatman fransé. Man ka konprann sa ou ka di a, é sa, é man toujou mandé, kisiswa endépandantis-la radikal, hein, man pa di sé ou, hein, mé man konnet anlo, i ni an diskou jénéral, kisa ou ka alé fè adan éleksion fransé, sé pa sa, mé pèsonn pa sa pousé bagay-la pou nou pa pasé pa sa. Bien obsèvé, man ni an réfleks aprézan, man ka obsèvé, nou ka pati dan dé konba ki purement idéolojik, mé ki pa ka ni an demi santimet de faktiel dans la vie de tous les jours ke nou ka viv la. Sa, sé sir. Ni an lwa entélektiel politik. Bon. Mwen, sa man ka di, si man rivé konprann ke fok nou ké alé pa palié. É man té lé prèmié ka di'w konsa, kon ou wè, kon ou di mwen, enprésion man té, j'étais la première à parler comme ça. Moi, j'étais pour la rupture immédiate et totale. Kaskod, tèminé. Kaskod. Bon, mwen, man té konsa. Épi, chemin faisant, ki non'y osi, Taubira té konsa, je me compare pas à Taubira, mé man ka di'w Taubira, sé té an endépandantis de Guyane pur. Gadé, rivé minis. Wi, mé san fòsé. Bon, i dévié. Ah oui, voilà. Bon, ah bon. Voilà. Mé man ka di'w, sé ekspérians ki ka fè moun. Donk, voilà. Mwen, man sav ke adan péyi mwen, sé poko ni Léta fransé, ni bétjé ki ka anpéché mwen pran lendépandans mwen. Sé Matinitjé frè mwen. Donk, ou ka fè kon ou pé. Délè ou pé alé, alé, monté, monté, épi sé moun ki ka di'w non, finalman, moli. Konprann, non? Épi ou tousel, kisa ki rété'w pou fè? Ou ja la, ou oblijé kontinié. Moi, je comprends ça. Ceci étant, pourquoi pas maire? Mè, ou ni an kolonn vètébral, ou ni dé vètèb ki pa ta'w. Sel moun-an ki ta'w, sé jan andidan komin-an. OK? Ou ni an kad é ou ka rété adan. Sa vé di ke an mè pé pa modifié an lwa, an mè pé pa modifié an amannman, an mè, padon, pé pa modifié an amannman, an mè pé pa désidé ke dorénavan lagrikilti sa ké konsa, mè-a toujou konsa. Est-ce que je peux? Est-ce que je peux? Est-ce que je peux? Dé lwa ki ka vini di laba. Anni di an mè dépasé di an fil. Fè an bagay ke i pa té pou fè. Ou ka wè la menm, hein? Donk, sa ou ka di la, man kay lwen, hein. Sa ou ka di la, sé ke an mè sé zouti Léta kolonial. Lamèri-a, sé an zouti kolonial. Sé an outil de gestion de la vie courante, mé éti ke marge de manœuvre ou étwet. Non, épi sirtou ke ou pé obéi a Léta kolonial. Voilà. Sé an zouti, an zouti. Tandis ke dépité-a, tout moun, sitwayen fransé, ki oblijé, menm si ou pé endépandantis, pur et dur, lè ou anba lalwa fransé, ou ka respekté. Sinon, ou hors la loi. Bon. Mwen, man pou chanjé lalwa pou nou ni mwens de hors la loi. Pou nou ni lwa nou ki ta nou. Mwen, sé sa ki entérésé mwen. Donk, la dépitasion, sé pa pou mwen di, je veux plus de France, j'aime la France, je suis député de la République française. Non, mwen ka alé véritableman a la katayé pou mwen chanjé bagay-la. Si sa posib, si sa pa posib, sa pa kay posib, mé fo mwen éséyé. OK, ça marche. Alò, bon, man tann répons-ou anlè sa, sé té, bon, pa toutafè, man pé ké dakò épi'w anlè sa. Pa ni pwoblem. Kon épi, voilà, paske nou ja sav ke nou, voilà, kon épi Béatrice Bellay. Bon, man dakò épi'w anlè anlo bagay, mé pa anlè sa. Alò, man té ké enmen sav kisa ou ka pansé di, jisteman, kandida éleksion-tala. Bon, nou pa ké viré anlè Prague, mé ou sav ke yo monté an bagay asou, enfin, le PLP, ni Carole et... Non, non, sé pa anlè sa. La, ou ka mandé mwen an analiz politik, OK. Politik, wè. OK. Jénéral de péizaj politik la aktiel, asou éleksion, es ou ka di ke ni an rilèv pé fet, é koté ou ka santi pé vini. Donk, pétet, pa egzanp, Fodfrans. Es ou ka pansé ke Carole ké pasé, es ou ka pansé ke Jos ké pasé? Mwen ka fè pronostik, en. Wè. Mwen ka fè pronostik, en. Si ou lé. Mwen lé fè an analiz, en. Fok bien kouté, en, pou pa di ke mwen pou PPM. Paske granmanman mwen ké voyé woch dèyè mwen. Paske mwen pa PPM. OK. Fok ou sa fè an analiz di téren-an kanmenm. Fok ou gadé téren-an. Ou ni PPM, istorik, konstriksion de tous les quartiers de Fort-de-France, kaziman, ki la. Adan sé 20 dènié lanné-tala, ou ni dé kaswol ki ka tonbé, yonn dèyè lot. Yonn dèyè lot. Épi, anlo mapipi andidan bagay-la, ou ka di kò'w, mésié, waw, OK, ou ka di kò'w sé mò. Bon. Épi ou ni an mè. Ou ka tann di, dépi an tjenzenn de lanné, ke lavil Fodfrans an banmbanm ékonomikman. Bon. Épi ou ni la, mè-a ki sòtan. Kisa i ni pou di? É lè ou ka analizé, mwen bien di'w, lè ou ka analizé, zafè kò mwen ki ka kouté politik dépi laj de 13 an, en. Épi zafè kò moun ki pa ka konprann sa mwen kay di a. É ki ké lé fè an polémik kankan épi sa mwen kay di la. Épi ou ni Didier Laguerre. Didier Laguerre, i ka sanm mwen ke i fè an travay la. I dézandété lavil Fodfrans. À quel prix ? À quel prix ? À quel prix ? Gad léta Fodfrans. Mais oui, à quel prix ? Bon. Mais ce sera l'étape obligée pour quel que soit le maire de France qui retrouve une collectivité totalement endettée. Là, c'est la phase de transition. Aprézan, pétet, i kay viré pran fos pou viré envesti, i kay fè'y konfians. Mé an atandan, i tiré'y. Sé sa pep-la ka atann. Sa, prèmièman. Sirtou si i préparé pep-li, mé pa sa, si, on va pas se mentir, on les voyait, les communiqués passer. Ça va être dur, ça va être difficile, ça va être... Yo té ka kominiké, en, pou di ke bagay-la kay red, en. Yo fè'y. Dézièmman, donk, i ni sa avantaj li. An dézavantaj li, sé ke ni an pwosé ki ka vini la. Wi, wi, i ja koumansé. I ja koumansé an prèmié enstans, wi. OK ? Ou ni sa, donk, pa sav. Bon. Twazièmman, ou ni le couple Bellay-Carole. Analyse politique toujours. Francis Carole n'a jamais eu de chance à Fort-de-France, mais Francis Carole, homme politique du social à la CTM, en tant que président de la commission, le plus gros budget de la CTM, c'est le social. Francis Carole a-t-il œuvré ? Oui, aussi. Bon. Je sais, puisque j'ai eu à développer des dispositifs, notamment à destination des jeunes, et ça a marché. Atout inclusion, ça a fonctionné. Ça a été même promu à Marseille comme projet, l'un des meilleurs projets de toutes les régions ultrapériphériques de Martinique. Non, mwen té ni an sant de fòmasion, mwen té ka travay adan an sant de fòmasion. Éti ke la commande publique pasé, yo ka mandé nou fòmé des jeunes de 17 à 25 ans, sans diplôme, sans situation, dé moun ki très précaires, andidan jénes-la. É sé li ki mété'y doubout. Dakò. É moun-an péyé. Ou ka pran'y an chaj di lendi o vandrèdi, ou ka fè'y atelier professionnel, ou ka mennen'y an staj, ou ka voyé'y an staj, ou ka péyé'y pou dékouvè dé métié. Mwen ni dé moun ki sòti la, gardienne prison, infirmière, mwen ni dé moun ki sòti la, épi chans de dévlopman yo té très, très, très faible. Konprann, nou rivé, é sa, sé an dispozitif sosial ki ka montré mwen ke nonm-tala pé ni an vizion. Sé an patriyot osi. Épi sé an patriyot, évidaman, Francis Carole. Sé an patriyot, donk, li ka, voilà, li ka goumen ba péyi. Épi mwen jwenn Francis Carole dès le 73-74, é i té za la avan. Pou an zòn de Fort-de-France, de Montgérald, mwen ka sonjé, mwen té ka palé épi Marie-Line Lesdema, définte, ki té o MIM. Té ka di mwen, dépi tou jenn, épi Francis Carole, dans la zone de Montgérald, par là, yo té ka fè kou de soutien ba lé jenn. Sé konsa, anlo nonm politik wè jou Matinik dans les années 80. Paske yo té envesti sosialman. Mwen ka pansé ke Francis Carole, sosialman, i pé ni an bon rega. De toute façon, lé moun-tala ki fè la gem, ki té an Frans, la gem, Carole, tout sa, yo rivé isi-a, yo jwé. Voilà. Donk sé dé moun véritableman ki mété an wout, pa ba kò yo, pa ba. Donk, si ou lé, Francis Carole ka fè mwen sonjé an moun ki véritableman ouvè é i pé kapab tjenbé lavil Fodfrans. Ou ni Béatrice Bellay, mwen té ka di si i rété dépité. Bon. Mé i di, anfen, sé Carole ki ni tet de lis. Ah ben voilà, ouais. Kom sé tan-ta, mwen ni anpil travay, mwen pa djè suiv bagay-la. É voilà, sé di, Francis Carole, ouais, mwen pa lé di sé konsa sa kay fet. Ou ni Nathalie Jos. Nou osi, wè, nou kay pasé bokantaj-la, mwen ka pansé, si an simenn, dé simenn. Ok. Bel bokantaj épi'y osi. Wi, Nathalie Jos. Eskizé mwen. Nathalie Jos, mwen wè pwogram li. Eben, mwen té ka palé zot di liv-tala toutalè, mwen kay viré anlè'y. Wi, ok, palé. Adan sa, eskizé mwen, i prézanté a, en général, c'est par groupe de 10, mes éternuements, donc je vais essayer de... Ok. Nathalie Jos, mwen wè pwogram li, mwen wè an pati pwogram li sur les réseaux la simenn-tala oubien simenn pasé, é mwen pa Péyi-a, o pasaj, mwen pa Francis Carole, mwen pa PPM. Mwen tann, mwen wè pwogram-lan, mwen té agréableman sipri. Mwen pa moun Fodfrans non pli. Poukisa ? Paske bagay-la chifré, bagay-la prospektif, bagay-la kalé. Ou konprann ? Sa vé di, mwen pati di an pwen, é mi la mwen lé rivé épi zot, mi mwayen imen ke mwen kay mété la ba zot, mi mwayen finansié-a ke mwen kay mété la ba zot. Donk, nou ni lé zenkantasion politik, nou ni lé bel pawol politik, épi nou ni le konkrè. É sé pou sa mwen ka envité manmay-la a bien kouté tout kandida ki ka vini o minisipal dan tout Matinik. Si ou pa sa palé mwen chif, sa vé di ou sav lè ou kay rantré kisa ou ni. Konbien ou rété pou sav sa ou ni pou fè. Si ou té dan lopozision, asou ki pwojé ou opozé kò'w ? É asou ki pwojé ou rivé fè fi di politik politisièn pou ou pé di mè-a ki sé opozé'w wi ? Sé sa ki red, en, vréman. Bon. Toutan kandida-a pa ka palé konsa, ou pa ni pies krédi a zorey mwen. Ou konprann ? É pou le moman, Fodfrans, i ni dé ki ka sòti di lo. Sé Laguerre, piski i ni lavantaj d'être sortant. Donk sé li ki ka métrizé tout fon légliz-la, tout fon lanméri-a, dépi Césaire. Donk, incollable sur les difficultés, les pourquoi. É man ja kouté Laguerre palé. Lè man ka tann Laguerre ka di à la table ronde, atansion, l'octroi de mer, si zot ka tiré'y, mi sa, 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 sa zot kay tiré andidan lavil Fodfrans, mi sa, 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 sa ki kay fet, ou ka wè sé an analis. Donk, man ka kouté'y souvan, Didier Laguerre. É sé pa an moun ki ka palé dan lé zenkantasion, lè ou ka kouté'y. Y a ça, y a ça, y a ça, y a ça. Dokimanté, chifré, ka palé ba'w. I pa ka palé a dimi. Mé Margaret, Margaret, encore heureux, il est aux commandes. Wi, atansion, unique au pouvoir, oui, d'accord, mais OK, bon. Mé la, ou konprann, ében, Jos épi Laguerre, sé lé dé pou le moman, lè man ni tan kouté gadé, ke man ka trouvé ke yo pé ni an avantaj pa rapò a kominikasion politik yo, mais dans le sens organisation de la cité, pa dan le sans politik politisièn. Man ka trouvé sé dé-tala pou le moman yo ka sòti di lo. OK, une belle réponse. Sa, ouais, man pa bizwen palé PLP. Paske la kestion PLP té pozé. Kom ou pa palé de yo, kom ou pa mansioné yo, sé k'ou ja palé. Voilà. Voilà, bon. Alò, es ou ni an kestion dan konteks-la ? Non, kontinié. Dakò. Alò, nou rivé preske an bout bokantaj-la. Nou kay ladjé ti enprésion é nou kay koumansé donk palé di bagay ki, man ka sipozé, ki anlè tjè'w osi. É man tann di, anfen, lot moun man ka respekté Matinik ka goumen, voilà, non, lot moun ka di mwen man ka goumen, mé man ka santi kò mwen souvan ti bolonm, kwa. É an fet, wi. Bon. Oui. Non, je pense pas. Non, parce qu'il veut, c'est une émission pour moi, les gens. On va s'arrêter 2 secondes. Me permets-tu ? La constance t'anime. Ça se ressent. Ou ka mennen lé marod dan lari-a dépi tout sé lanné, frè, respé. Respé. San pèsonn pa sav, pa wè. Respé. La constance, sé sa nou mantjé an péyi-a. Merci. Parenthèse fermée. Merci, mon cher. Bon, nou fè marod, épi... Bon, on peut être en désaccord, mais on s'observe quand même, hein. Oui, oui, oui. Alors, ou ka djoubaké, parce que, est-ce qu'on peut dire que ou sé an ékolojis ? Wi. Mwen, a wi, mwen ka sonjé, mwen té vini, èske ou ka sonjé lè yo té baré létan dé Salin, la. Ni, sé kwa, 3 an, twa lanné ? Wi. Té ni l'Assaupamar, té ni anlo moun, menm kou, non. Ou té la, mwen ka sonjé ou té la. Épi, enfin, on peut dire ça, pété, enfin, on avait un petit peu arrangé le... Nous avons rétabli la vie aux Salines. Rétabli, voilà. Voilà, puisqu'en fait, té ni dé koté té pa té ni dlo, é sé bétjé-a té baré sa pou, voilà. É mwen té tann ou pran lapawol, mwen di, wè, wè. Alò, mwen tann palé d'an asosiasion, donk sé Sové Lavi Salin. Wi. Èske ou pé di nou, palé nou de... Alò, wi, Sové Lavi Salin ka net di an doktè an anviwonnman, ki li menm, yo ka kriyé Victor David, ki sé li menm an Kanak, pardon, an Zendien d'Inde, ki li menm ka éséyé fè yo rikonnet la Méditerranée kon antité jiridik natirel. Dakò. Donk, sé an moun ki ka di'w ke dézòmé, nou, lé zékolojis, nou ka défann lanati. Lantité natirel jiridik, sé ke ou ka fè lanati rantré o menm stad ke le droit de l'homme, de la femme et de l'enfant. Dakò, ok. Ou ka mété'y a menm nivo. Ok, ok, wè, sé an antité jiridik, ok. Voilà, sa vé di ke dan lévolision, é sé la nou ka wè lévolision de l'homme, i ni dwa, piske dévwa-la, i ja ni, i ja ka ba nou lavi. Loksijèn, latè ka ba nou tout. Victor David. Victor David, ok. Voilà. É sa, sé an démach ki ja wè jou an Kors, an Nouvel Kalédoni, dan lé péyi de la Lwa, épi adan péyi d'Amérik Latin, éti ke yo ka fè rantré andidan fondok konstitisionel an péyi, le fet ke lanati ni dwa. Ok ? É... Donk, i pé ni avoka. Hein ? I pé ni avoka. Voilà. I pé ni, voilà. Voilà. Konprann ? Ou pé alé douvan tribinal pou di piébwa-tala, voilà, ou pé fè sa. Dakò. É sa ki fet, sé ke patikilarité Sové Lavi Salin, ki ka ripozé finalman asou an kestion de dwa, sé ke nou, fok sé manmay péyi-a ki pòté'y, condition sine qua non, manmay du lieu, condition sine qua non, épi fok ou alé pou chanjé konstitision fransé pou mété'y andidan'y. Nou travay pandan an sèten nonb de tan, li menm ka travay pa koté'y, é i rann kò'y kont ke pasé pa la konstitision, sa tibwen two wo. A wi. Donk, fok nou kay pétet pasé pa le kod sivil. Aprézan, an mè, an prézidan de kolektivité, kay pé otjipé kò'y di sa. Enskri'y andidan kod sivil la dabò, épi pétet an jou nou kay pé fè'y monté dan la konstitision. Lè ou ékolojis, ou pa ni nasionalité. Paske piébwa pa ni nasionalité. Konprann ? Bon. É donk, Salin ke nou konnet lè nou piti, épi Salin ke nou konnet jòdi jou, Salin dékatjé. An tout pwen, Salin dékatjé. Un, par le phénomène naturel du changement climatique avec le retrait de côte. L'érosion. Donc l'érosion marine, mais par l'action de l'homme, camping sauvage, sono, nou ni dé prèmié ensek, prèmié reptil ki wè jou Matinik, sé la. Li pasé ant 24 é 40 milion lanné, en. Tout sé bagay-tala pèrtibé. É donk, kalité sab-la, tré d kot-la, le fet ke nou fè chwa planté kokotjé pou tourizm-lan, ki manniè sa ka voyé litoral-la alé, paske rasin-lan two friab, i ka fè anlo trou andidan sab-la, rasin kokotjé-a. Alòske avan, nou té ni rézen bòdlanmè, patat bòdlanmè. Sé sa ki té ka tjenbé sol nou. Mé nou fè le tourisme asou litoral nou, donk, falé nou té fè la kat postal. Ou ni menm lé sèvis piblik de Léta ki ka dékatjé osi. Ou ni an foré domanial, litoral, ke ou pa ni dwa manyen, ou ka désidé fè an larout konsa, mwen pa ka palé'w di ta ki la, prèmié-a yo fè a, nou té dénonsé épi Garcin Malsa, ou ka dékatjé apéprè 150 mèt longè larout, épi ou asou an sit prékolonbien. Donk, prèmié bagay-la ou ka pioché, ou ka trouvé dé vèstij prékolonbien. É tout moun sav ke sé té dé pèp ki té ka viv bò lanmè. Donk, ou ka détwi le patrimoine historique. Ében, afos, afos tout sé bagay, ou ni bétjé-a, la pression foncière. Alantou Salin, ou ni dé propriétaires terriens. Ou ni yonn ka fè milon, ka itilizé tout kalté kochonni, ka tonbé anlè létan-an. Ou ni bétjé-a, ki ni tout la éti ou pé mété dé parking aménajé pou évité nou woulé, pou nou dékatjé Lé Salin, pou rivé Latab di Djab, pa ègzanp. Éti nou pé fè an sistèm d'aménajman, ében, yo ka pòté plent, yo ka pèd tribinal, yo ka gannyé tribinal. É nou ni sirtou le site Ramsar. É le site Ramsar, sé an sit klasé, éti ke ou pé pa fè nenpòt kisa, sé an zòn imid pou protéjé. Ramsar. Ramsar, RAMSAR. Ou ni lopérasion Gran Sit, ki sé dé tit ke lè ou rivé a stad-tala, pas de spéculation foncière, pas de détournement de vocation de terre, pas de ce genre de choses-là, ben, la protéjé obidjoul. É nou ni an nonm kanmenm, fo nou sonjé, Garcin Malsa, ki pran kanmenm de 89 à 2014 pou té rivé fè sa. I té avangardis. Ah ben, sé on lobby, en, Garcin. É si ou lé, sé konsa yo bokanté épi Victor David, épi ke Sauver la vie Salin, à la base, sété an kolektif pliziè asosiasion. Dakò. É chimen fézan, sé konsa, kom mwen té vis-prézidant l'Assaupamar a lépok, é mwen té an menm tan responsab kominikasion lavil Sentàn, mwen ka palé'w di sa, ni an, ben, pitit mwen, ki ni 13 lanné, ant 15 é 13 lanné, lè mwen ka palé ba'w la. Donk, mwen wè opérasion Gran Sit, mwen wè sé manmay-la andidan lanméri-a ki té ka travay épi Lespas Sid, épi Konsèy réjional a lépok, mwen té chajé de kominikasion, donk mwen té oblijé wè tout, sé mwen, finalman, ki té ka tradui ba pep-la tout politik-la ke yo té ka mennen an. É la Garcin di mwen, bon, ben, mwen té ja sòti prèmiè vis-prézidant l'Assaupamar. Prézidant l'Assaupamar ka di mwen, yo di mwen, sé ou ki té ka suiv dosié opérasion Gran Sit. Anplis, ou té prèmiè vis-prézidant l'Assaupamar a lépok, é menm apré, menm avan, ou té ka alé asou Sentàn pou wè sé bagay-la. Es ou pé gadé zafè Sauver la vie Salin tala, zafè antité dwa de la nati, é sirtou pou zafè opérasion Gran Sit tala, ki manniè nou pé kontinié vansé asou sa ? É sé konsa mwen antré andidan kolektif-la. Épi, chimen fézan, satisfè di travay mwen, yo désidé mété mwen ko-prézidant andidan asosiasion, mwen pa té lé. Paske mwen té lé, kouman di zot la, sé, mwen té lé ladjé tibren konba-a. Sé an asosiasion ou sé an kolektif ? Paske ou di kolektif. La, aprézan, sé an asosiasion. Sé pa tout moun ki ni fos Garcin Malsa ki sé dé ékolojis, en. Sé pa tout moun, en. Ou sav, mwen plito de nati a di'w konsa ke sa i fè, i fè, en. Ou konprann ? Mé mwen pé pa pèmet kò mwen di ayen dot. Moun-lan ni politik li ka mennen, mwen pa sav si pétet li pa mété laksan si lékoloji, pétet i mété adan lot koté. Ou sav, lè sé ou ki met pies, moun ka jijé'w asou bilan'w, en. Mé si ou désidé ke ou pa ka pran larel tala, mwen pé pa, ki mwayen mwen ni pou mwen fòsé'w ? Sel mwayen mwen ni, sé si zot ka dékatjé, mwen ka vini, épi mwen ka dékatjé sa ki dékatjé lè mwen an. Ok. Ah, wi. Dakò. Donk, nou ké presk bout ankò. Paske an fet, mwen wè ke ou vini épi an bay anlè jounou, an liv. Es ou pé di mwen dé mo anlè sa osi ? Wi. Alò, liv-tala, sé Le rêve guadeloupéen, kom kwa yo ka di nou tout lè nou an opozision ant Matinitjé épi Gwadloupéyen. Mé la, pou la sororité, man ka montré ke Matinitjez bien enmen Gwadloupéyèn, fanm Karukéra, é sé konsa ke man té lé mennen liv-tala, ki sé le livre de Christelle Nanor, Le rêve guadeloupéen. Alò, poukisa Le rêve guadeloupéen ? Vers un meilleur avenir. Ben, sé an fanm ki, afos i ka tann moun ka di, on n'est pas bien en Guadeloupe, il faut avoir une vie meilleure en Guadeloupe, il faut qu'on se développe mieux en Guadeloupe. Elle est partie de tous les constats, épi i di, man ka ékri ki manniè man ka wè avenir an Gwadloup. Donk sé an chwa k'i fè déja, di pozisioné kò'y kom étan an moun ki ka réfléchi, kabéché ba péyi, yonn. É de dé, sé an fanm ki di, mwen ka pran tout sijé ki ka fè an péyi, é mwen kay montré zot ki manniè mwen, si mwen a la bar, mwen kay fè. É sa mwen enmen épi liv-tala, sé k'i ka pati di an konsta ki faktiel, sétadi les données d'aujourd'hui, socio-économiques et environnementales. I fè an kat d'idantité, i fè an fotografi di péyi, épi i ka pran chak bout, épi i ka mennen'y alé, sa chifré, sa èspliké, é sirtou i ka di'w ki manniè i ka fè. É sé pou sa mwen ka pran liv-tala, paske nou ka antré adan gwo, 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 gwo larel politik la. Ou ni minisipal, apré ou ni dépitasion, apré ou ké ni la CTM, apré ou ké ni prézidansiel, apré ou ké ni sénatè, nou ni tout éleksion ki ké vini yonn dèyè lot. É nou ké ni anlo kandida. Pétet mwen ké kandida, dayè. Mwen ka pansé ke si nou pa ka palé épi òganizasion kon sé jan de moun-tala, ce sera de la poudre de perlimpinpin. Exactement. Alors, j'invite les candidats, non pas à prendre ce livre et à le paraphraser, mais ne serait-ce que de comprendre le cheminement et de nous produire des programmes politiques qui soient à la hauteur d'une photographie du temps réel de ce qui se passe dans notre pays et comment on défile pour une projection à 2035, 2045. Eh ben, sé ekzaktéman sa nou mandé lé manm-la ki vini isi-a, lé kandida, nou mandé yo di nou vizion yo, si yo pran éleksion minisipal an 2026, pa menm de Fodfrans an 2030. Yo rivé ? Wi, yo fè'y. Mé lidé-la, mwen, sa fè ankò, anfen, mwen té oblijé imajiné, mwen pa wè'y, mwen té oblijé imajiné. Donk, ou sav poukisa ? Ni an vis alantou éleksion. Faut pas donner le programme trop tôt, on va nous copier. Mé non, à présent, à l'heure de la communication, si mwen ka di an bagay, é mwen ka wè an moun ka fè'y, tout moun ka sav ke sé mwen ki di'y. Donk, défloré bagay-la, piske sé pa mouton ki ka kouté zot ankò an fwa. Nou paré, pep-la ni an konsians. Palé ba nou, di nou bagay-la franchman. É sé pou sa mwen di'w, asou kanpàn ki ka woulé la Fodfrans, sé Jos selman ki rivé ba mwen an projeksion chifré ke mwen konprann. La i kay pran lajan, konbien lajan i kay pran, koté i kay mété'y, kisa i kay fè épi. Si ou ka vini an politik épi ou pa sa di an moun sa, sé pa lapenn. Si sé pou vini di, on va travailler pour les jeunes. Non, le pire, c'est que je les imite bien. Ben, vous voyez nos jeunes dans la rue ? On va s'en occuper. On va s'en occuper. Il y a l'insertion, on peut leur donner une mission. Si ou ka vini palé kon sa, sé mò. Sé mò. É pwoblem-la, sé ke yo pa ka di paske yo pè ke yo dévwalé pwogram yo. Mé sé lè pou dévwalé'y, wi. Si ou pa dévwalé'y, yo pa'y voté ba'w, ou kay flo. Mé lè ou ka palé sérié, sérié, lè ou ka pran, pa ekzanp, é mwen sé an fanm Voklen, pou yo pa di mwen ka palé yenki di Fodfrans. Si ou pa kapab di mwen, sur le budget administratif de ces trois dernières années, nous voyons que, comme les élections arrivent, le maire a fait des efforts et vous voyez une augmentation du nombre de petits contrats aidés, patati patata, mais en attendant, ça grève le budget de tant qu'on aurait pu investir pour mettre là, donc je me suis opposée. Plozib. Ou ka wè moun-lan ni an vizion, ou ka wè kisa i té kay fè épi lajan, poukisa i pa té kay sèvi'y kon sa, kon sa. Épi ou ni ta ki kay di'w, je vais voir la banque que j'ai à l'intérieur de la mairie. Quand je dis banque, c'est la GPEC, c'est les compétences à l'intérieur de ma mairie. Identifier vers quel secteur on a vu dans la mairie que ça pèche. Quels sont les moyens que je vais aller chercher par le fonds de l'association des maires, par le fonds de l'État, par le fonds de l'Europe, pour arriver à telle manière, de telle façon pour arriver là ? Et je vais, dans ma charge de personnel, je prévois de diminuer de tant ou d'envoyer tant de pourcents en formation pour pouvoir répondre à ce programme politique que je vais développer pour les cinq années à venir. Si ou pa sa palé ba mwen kon sa, pa vini palé politik ba mwen. OK, sa klè. Alò. Et ça, ce livre-là, il nous le dit. Donc, Le rêve guadeloupéen de... De Christelle Nanor, Vers un avenir meilleur. Voilà, sa bel. Sa bel piblisité. Oui. Ou fini tout sé kestion ou té ni ? Oui, on va. Alò, mwen té lé pozé'w an ti kestion pou apézé an pé le, koman di, le bokantaj, mé an fet, bien ki i pa té... Atterrissage en douceur. Ouais, atterrissage en douceur, épi pou nou, un petit peu de légèreté. Alò, mwen sav ke tout moun sav ke ou sé an djoubaké, ou sé an militan, toujours sur le terrain, militante sur le terrain, ki ka djoubaké red. Mé mwen wè asou lé rézo sosio ke ou ni dé fib artistik, ou ni an ti fib artistik, é ke ou ka chanté osi. Oh là là. É wi, mwen wè sa. É wi. Alò. É alò ? Alò, voilà. Es ou ka kontinié adan wot-la, épi es ou ni dot lobby de loisirs, dot loisirs ki ka apézé'w, kwa ? Ah wi. Paske nou bizwen sa, an apèzman, bagay ki ka détann nou. Wi, sa vré. Ou ni rézon, paske yo ka wè fanm, anfen, yo pa menm wè fanm militant-la, yo ka wè militant. É bien souvan, yo ka ba mwen dé boul. Non, mé yo ka ba mwen vréman, tu vois, c'est dur parce que je reste une femme, donc je fais des efforts de coquetterie, de... Tu as vu ça ? Merci, merci. Tu vois, parce que, ouais, wi, mwen sé an fanm. Sa vré ke asou lavi privé mwen épi lwazir mwen, mwen ka estimé ke sa trè sekré. Mé an déwò de sa, wi, mwen ni lwazir mwen, mwen enmen reggae, anpil, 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 anpil. É pa reggae aktiel, mé le reggae trè ansien, le roots, kon yo ka di. Mwen enmen le handball, le tennis de table ke mwen pratiké pandan anpil lanné. Ah, bon, tout, bon. Voilà. É nou té ba mwen anplis, mwen ké ba mwen anplis, nou ké wè. É mwen ké mandé sa nou ka mandé chak moun-lan ka vini isi-a, donk palé ba pep-la, ou ni 2 minit pou di sa ou pou di. Alé, adan kaméra-tala. Eben, mwen ka di pep-la ke pou sa mwen édé, tout sa mwen édé, tout sa mwen akonpanyé, mwen ka espéré ke zot bien é ke zot viré lévé kò zot doubout bien pitjet pou zot kontinié lavi konba-tala. Mwen ka rimèsié tout sa ki toulé jou ka rimèsié mwen osi, ka ba mwen lanmou, tout sa mwen pa désivwè. Mwen ka di zot mèsi anpil, mwen ka risivwè toulé jou anlo témwanyaj, an lari-a, an travay-la, menm lè mwen épi ich mwen, épi fanmi mwen, lè mwen ka sòti, ni anlo moun ki ka vini douvan mwen pou séré lanmen mwen, pou di mwen mèsi pou konba-a. Sa mwen di rimèsié zòt pou respé-tala zòt ka ba mwen, mé sirtou pou mwen di zòt ke sé lè nou ké rivé an bout li ke nou ké... Mwen pa ka fè katjil avan lapèy, mé mwen ka rimèsié zòt kanmenm pou tout sa zòt ka di mwen ki pozitif asou lé rézo kon dan lavi mwen. Man ni an pansé partikilié ba fanmi misié Tavernier, pa koté François, sirtou ich li, en. Mwen ka swété yo bon kouraj, mé natirèlman, ba tout sa ki pèd an moun, fòk nou di osi, piske sa vré ke sé dé nonm politik, mé toulé jou nou ka pèd an moun, donk mwen ka, dèmen mwen kay fété anivèsè sè mwen ki mò, donk mwen ni spleen-an andidan kilès la mwen yé la, mwen sav sé kisa, donk mwen ka swété tout sé moun-lan ki andidan'y lan bon fòs, bon kouraj. Épi pou politik-la ki ka woulé a, mwen ka pansé ke fòk nou ni dé déba ki potalan, non pa dé sijé au ras des pâquerettes. Sé sa ki ka fè l'augmentation de l'abstention. É l'abstention ka fè ke nou pa ka vansé plis non pli. Épi, anfen, mwen ka swété an bon fòs, an bon kouraj ba toutes les aides à domicile ki sé kolèg travay mwen. É tout sa ki ka travay andidan le sektè, yo ka pran swen di moun andikapé, yo ka pran swen di moun ki vié, di ti manmay ki an difikilté, les assistantes maternelles osi. Sé ankò dé métié ke man ka respèkté anpil, paske zòt sé dé moun ki ka rété kay zòt oubien rété kay moun tout an jounen pou otjipé di dòt moun ki zòt menm. É apré, fòk zòt rantré bò kay zòt pou otjipé kò zòt di mari zòt, madanm zòt, ich zòt. Donk, sé sa ki fondòk travayè sosial la. Donk, man ni anpil respé ba zòt. Tjenbé rèd, nou kay toujou goumen pou nou pé valorizé sé moun-tala. Épi, bien évidaman, ba tout le restan, man ka swété zòt bon fòs, épi man kay ni tan palé ankò épi zòt an lòt fwa. Dakò. Sa bèl. OK, ou ka santi madanm-lan, ou ka santi manman-an osi. Sa bèl. Sé sa mwen ka tann. Sa manman. Menm si, voilà, ès, an fèt, an ti parantèz, ès, paske zòt té monté anba, yo té ka kriyé matriyòt, mwen kwè. À l'époque, les mantriotes, oui. Mantriyòt. Les mantriotes, c'était en opposition aux patriotes. Parce que nou ni le patriotisme, et puis... Sé patriyòt. Wi. Mé non, non, nou konplémantè. Patriyòt, patriyòt, pa, P, papa. Wi. Boug, nonm. Mantriyòt, man, fanm, fanm-lan, man entèl. Donk, mantriyòt. Konprann ? Sé pa an opozisyon, sé an konplémantarité. É wi, mantriyòt, sé té osi an mouvman fanm, paske délè, épi lè nou pami dé patriyòt, délè, nou pé pa ni kon nou lé la posibilité di eksprimé kò nou, ni di èt krédib, paske bien souvan, le militantisme, yo ka di'w sé bagay nonm. É sé afòs fòk ou montré yo ke ou la, ke pasé yo té ba nou dé grenn, nou désidé kriyé kò nou lé mantriyòt. OK. Mé mwen dakò épi larèl-tala, paske mwen ka kwè dan la konplémantarité, sé sa nou ka pòté douvan osi, asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Ében, Aude Goussard, mèsi anchay, mèsi anlo. Mèsi a zòt. Mèsi a zòt sirtou. Mèsi, Aude Goussard, di réponn a envitasyon nou, épi sirtou, mèsi pou travay-la ou fè, épi pou fanm djòk sa ou yé a, paske mwen pa pè di sa, en. Mwen sé endépandantis, ou sé endépandantis, é ke nou, mé ou jwenn sa. É nou konnèt le téren. É nou konnèt le téren, é nou za bat fò anlè le téren. Mwen ka rimèsié'w pou sa, é mwen ka admiré'w pou sa. Mèsi, Tatay. Mwen osi, mwen ka admiré'w pou sa, é mwen ka admiré zòt. Koudmen Wouj Vè Nwè, sé an ti mo nou ka tann dépi apéprè 3, 4, 5 lanné. 5 an. 5 lanné, sa yé. É mwen ka di zòt an ti bagay, ékip-tala, mwen trè fiè di rankontré zòt ansanm. Mwen pa té sav zòt té ka travay ansanm, mé mwen pa étoné, paske mwen ka rikonnèt an Tatay an fanm ki danjérèz, mé osi an fanm ki trè sérièz, òganizé, é ou ni trè de karaktè. Dayè, ou ni kari-tala. Donk, ou ni la kari di an moun ki òganizé, ki sav sa i lé, koté i ka alé. Donk, sé an lonè pou mwen di ritrouvé kò mwen asou plato-tala. É mwen ka suiv travay Koudmen Wouj Vè Nwè avan menm ke zòt té ka fè émisyon, é mwen toujou ka trouvé ke zòt ka fè an travay ki fòmidab, é sé an travay ki ka fèt lannuit san moun pa wè. É san moun pa sav. É sé sa ki bèl. Mèsi ba yo. Mèsi anchay Aude Goussard. Mèsi anchay Tatay. Tatay. Mèsi Miguel. Té bèl. Épi manmay, man ka di zòt, rété o konba. Nou sé dé konbatan. Pèp nou, sé an pèp konbatan. Mèsi anchay.